လွေꩻဗာႏ၊ လ ိုꩻသေလွေꩻဗာႏ၊ ရ တနာႏသူမ်ႏဗာႏ၊ ရတ နာႏသူမ်ႏဗာႏ၊ ငတ်ပ ါႏသီလတဲင်၊ ငတ်ပါႏသီလတဲင်၊ ငတ် ပါႏသီလဖုံႏယိုနဝ်ꩻ၊ ငတ်ပ ါႏသီလဖုံႏယိုနဝ်ꩻ၊ တကားန ံꩻစွန်းဆီ၊ တ ကားနံꩻစွန်းဆီ၊ ထွက်တ ဲလွေꩻဒျာႏဗွေႏအောႏ၊ ထွက် တဲလွေꩻဒျာႏဗွေႏအောႏ၊ တလ ဲင်နံꩻလဲင်၊ တလဲင်နံꩻလဲင်၊ သ ူမ်ႏလဲင်ဗွေႏဗွေႏ၊ သူမ်ႏလဲင်ဗွေႏဗွေႏ၊ တ ရနကုင်းသူမ်ႏဗာ ႏ၊ တရနကုင်းသူမ်ႏဗာႏ၊ င တ်ပါႏသီလယို ၊ ငတ်ပါႏသီလယို၊ ယုမ ်ꩻအမ်ယုင်ꩻကေ ၊ ယုမ်ꩻအမ်ယုင်ꩻကေ၊ ရို သေဒျာႏသွူတဲင် ၊ ရိုသေဒျာႏသွူတဲင်၊ ထွက်တဲ လွေꩻဒျာႏဗွေႏအောႏ ၊ ထွက်တဲလွေꩻဒျာႏဗွေႏအော ႏ၊ ဣဒမ္မေပုညံ ၊ ဣဒမ္မေပုညံ၊ နိဗ္ ဗာနသ်သ၊ နိဗ္ဗာနသ်သ၊ ပၸ်စယော ၊ ပၸ်စယော ၊ ဟောတု ၊ ဟောတု ၊ အပ္ပမာဒိနသံပါဒိဒထ ။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ နမ ဟန်ႏသဟ သာသနာနံꩻ နံꩻရိင်ႏငါးရာႏသွူဆံငါးပါႏ၊ ကောဇာစက္ကရတ်း တရိင်ႏ သုမ်ႏရာႏသီဆံပါတ်သုမ်ႏဗာႏ၊ ဒဲန်ႏကမ်ႏချမ်း တဆံလီနံꩻ၊ မွုၼ်နံꩻ ဇနီး၊ တဆံငါးနံꩻ၊ တလနီꩻရိင်ႏပှဲၤနံꩻသီနံꩻ ၊ နံꩻရိင်ႏပှဲၤနံꩻသီနံꩻ၊ ထါခမ်းကို ကအဝ်ႏဒါ အလူဒျာႏကား သွူဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ၊ နမ တရာဗွေႏ၊ တရာဗွေႏကထွာဒါ၊ အာ၊ ဖြောင့်ချပ်ဖြာႏမေးဖါကေႏစူအနွေးတဲင် နင်သထေးရီဝေင်ကျောက်တလူင်တန် ကောင်းဝေင်ရပ် ဥယျာဉ်ထါခမ်း ချပ်မွေးဖါကေႏစူအနွေးတဲင် ဟန်ႏသဟယို ဖူႏစောလီတရာဗွေႏ၊ နမတဲင်တအလူဒျာႏကား ကောင်းသွူသောကောင်းသွူ၊ မခက်ခက်စဲင်မော့လိုဒုံ၊ မခက်ခက်စဲင်အိုင်လိုခမ်း၊ ခက်စဲင်မော့ဒါလိုဘွားစင်၊ ပူင်ခက်စဲင်အိုင်ဒါလိုဘွားစင် ဟေးနဟန်ႏသနီယို ဘို့တစူတောင်းမွေး တစူတောင်းဖါ၊ တစူတောင်းမွေးတဲ့ ဘွားအီႏတွို့ဘါငါငါ၊ မီးတစူတောင်းဖါကရိုနဝ်၊ ဘွားအီႏထွာဘါကရိုနဝ် ယိုတောင်း။ ကောဘို့နမတဲင်တကတိညူတကတဝေဒီ သွေမွေးဖါကေႏစူတဲင် ချပ်မွေးဖါကေႏစူ၊ နမတဲင်ကလာကောကခရိုင် ဖြောင့်ချပ်မွေးဖါကေႏစူအခရာနဝ်၊ တရာဗွေႏကထွာဒါနွေးဗွေႏ ဖရာပျဉ်ကျောင်း သီလကုင်း သမာဓိကုင်း ပညာကုင်း ဝိမုတ်တိကုင်း ဝိမုတ်တိညာဏဒသနကုင်းယို အာရုံပြုစုစု ငြိမ်းငြိမ်းဝေါင်ဝေါင် ရတ္တနမောတသ သုမ်ႏလဲင် ဖူႏစောလီဖရာနော်။ နမောတသ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသ။ နမောတသ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသ။ နမောတသ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသ။ ဟ န်ႏသဟ တကားခိုမူႏသီ အီနါလုံသွင်လေဘါတရာနဝ် စတကဝုထုကိုကပါဒါ တာလိကေဒါရ စတ်အကျောင်းယို အန်စချာတဲင် တရာကဒုစဲနဝ် ကေစူမွေးဖါလိုချပ်ချာနော် ကေစူမွေးဖါလိုချပ်ချာ တရာဗွေႏလူဗွေႏကထွာဒါ နင်သထေးရီဝေင်ကျောက်တလူင်တန်နဝ် သွေမွေးကေစူ သွေဖါကေစူတဲင် မွေးကေစူ ယံဖိနစ်ကကေအာအာ ဖါကေစူ တရာဖုံႏယို အတတ်နိုင်ဆုံး ဖေကကွမ်လိုမ်းရေနဝ်တဲင် အ ဟန်ႏသဟနဝ် ချပ်လွေတုံးတရာနော် လောကကိုယိုနဝ် ကတိညူတ သွေကေစူတရာတဲင် ကတဝေဒီ ချပ်ခွန်ချာကေစူတရာ ဖရာရိုနံနဝ်နော် သွေကေစူတရာနဝ်တဲ အီတမင်္ဂလမုတ်တမံ ထွါမင်္ဂလတရာတပါနံနံ ကတဝေဒီ သွေကေစူတရာတဲင်တ မင်းချပ်ဒါနံနဝ်စနဝ်တဲ ထွါမင်္ဂလတရာတပါနံနံ ကေစူတရာ ကေစူတရာကဒိုယိုနဝ် ထွါအီနံနဝ်မူကိုစံ အနဲအနမ်းအခရုံးအတဲင်လတရူကီလဲ တတြာတောတတြာ အမူအကိုမွေးသီးအပေတန်လောင်ယိုနဝ် ကေစူတရာအပေတန်အောဝ်ဒရာ နဝ်ကိုနဝ် အာအာသုတ်ကေစူတရာနဝ် တမံၤနဲ မွေးဖါနံပါ ပှၤတမံၤနဲတဲင်တ စတ်ဖါပန်အၢၼ်နံမၤလၢၼ်သေခန်း ကုသိုလ်ယိုမန်အာ ဇနီးမံၤအာ ဖဝါယုင်အခါနဝ် အိုင်နောင်ခရာ မီးခိခရာ ဥပနိស្សယတတိ မွေးဖါနံပါယို မင်းတန်ထောင်းနဝ် အီထွါဘါလူ အီစူဘါမနုဿာယိုနဝ် ခွင်အရီချေ နမတဲင်တ ကောပုဇွန်စတ်ဖါပန်အၢၼ်နံမၤလၢၼ် ကုသိုလ်တရာ စတ်ဖါပန်အၢၼ်နံမၤလၢၼ်သေခါ အကျိုးတရာတဲင် ဖဝါယုင်ခါနဝ် စဲင်မော့ဘါမွေး စဲင်မော့ဘါဖါ မွေးတဲ အဝ်နံဒိုင်ကခါ ဖါတဲ အဝ်နံဒိုင်ကတွင် ခုနင်သီ မင်းသွေကေစူတရာ မင်းချပ်ဘါတရာနဝ ် ထွါလိုတန်ဖိုအောဝ် ထွါလိုမျတ် ကင်ႏခန့်တယောက်၊ ခြောက်ခန့်တယောက်၊ မွတ်ခန့်တယောက်၊ ဒုက္ခခန့်တယောက်၊ မွိုးကင်ႏယူႏ မီးအသီး ယူႏလꓯꓸ စွိုင်꓾မဟာ၊ ဖါကင်ႏတြႃးယူႏ မီးအသီး ယူႏလꓯꓸ စွိုင်꓾နီနီနဝ်꓾၊ တကားကိုယ်စီ၊ တကားမူစီ၊ နော်၊ ကုသိုလ်အလꓯꓸ စွိုင်꓾နီနီ။ နဝ်ꩻတဲင်တဲ့၊ လူႏနမ်းတဝ်း ဗွေႏဗွန် ဗွေႏစင်ꩻ ရဟန်ꩻသံဃာႏ ခန်ဒျာႏ၊ လူႏနမ်းတဝ်း ဖရာꩻ ပစ္စေကဗုဒ္ဓာ အရိယာ ရဟန္တာ ခန်ဒျာႏ၊ လမ်းကိုယို ကအဝ်ႏဒါႏ မွိုးဖါနီပါယို ဖေႏကနန်းဗာႏမွုန်း၊ ဖေႏကချီဗာႏမွုန်း၊ လမ်းကိုယို ကအဝ်ႏဒါႏ မွိုးဖါနီပါယို ထနန်း ဖေႏကချေး၊ ထယူႏ ဖေႏကချေး၊ ထဒုက္ခ ဖေႏကချေး၊ အာရုံပြု နုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တဲ့၊ နီတွမ်ႏရန်တဲ့နဝ်ꩻ၊ နီတွမ်ႏခမ်းတဲ့နဝ်ꩻ၊ နီတွမ်ႏပိတ်စေ့ဝတ္ထုတဲ့နဝ်ꩻ၊ နီတွမ်ႏအအမ်းအဝါ အဒိဒါ အကုန်အကာတဲ့နဝ်ꩻ၊ ဆပ်ဗာႏ။ နဝ်ꩻ လိုမ်းနယ်မွေးတဝ်းတဲ့၊ အသက်မိန်းတန်တဲ့၊ နဝ်ꩻအသက်တန်တဝ်းတဲ့၊ နဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻရဲ ဥင်တရာꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻရဲ မဟာကုသိုလ်ႏစေ့စေ့၊ နုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တဲ့၊ ကထွာဒါႏ ပိုခိုပိုမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ၊ နော်၊ ကထွာဒါႏ ပိုခိုပိုမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ၊ ဖန်ဆန်ဖေႏ။ ဥပမာ နာက့လဲင်ကယိုနဝ်ꩻ ဗောက်ခေတ် တရာꩻကိုနတဲ့၊ အဘောဒါႏ၊ နော်၊ ဗွေႏဗွန် ဗွေႏစင်ꩻသီးဖုံႏ၊ ဗွန်စီစဲင်သီးဖုံႏ၊ ဗွန်စန္ဒရသီးဖုံႏ၊ ဗွန်ဥတ္တမ ကန်ကြီးသီး၊ ဗွန်ဥတ္တမ ပင်ႏလဲမ်သီး၊ ဗွေႏစတိလ၊ ဗွေႏစနဝ်ရ စတဲင် တရာꩻဟော်ꩻဓမ္မကထိကဖုံႏ အဘောဒါႏ၊ အကစေနာရာ၊ စေနာရာ တရာꩻထီခွါယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကသုင်ဝါဗာႏ။ အမ အတရု အတစဲး တဖွါကို ကရိုꩻနတဲ့၊ ဗွေးစံဒါႏတဝ်းလစ်ဒါႏတဝ်းလိုက်၊ ဒုဒါႏတဝ်းလစ် တထဲ့ချိုင်ဒါႏတဝ်းလိုက်၊ ဒါပညာႏတဝ်း တဲင်တဲ့ မွိုးဖါသီးဖွါ ကသုမ်လဲ နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ၊ ဖေႏကထဲ့သုမ်မွုန်းတဝ်း၊ ယူႏလ နုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တဲ့၊ တြီနီတွမ်ႏဗောက်တဲ့နဝ်ꩻ၊ တြီနီတွမ်ႏတရာꩻအခွေဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ၊ မိန်းလူႏဗာႏ မိန်းတန်ဗာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ တွမ်ႏကပူဇော်ဒဲး တွမ်ႏတရာꩻနဝ်ꩻ ဗွိုန်ဗွိုန်ဝါ။ နဝ်ꩻမတဲင်တဲ့၊ လောကလိုꩻခမ်းနဝ်ꩻ နဝ်ꩻလူနဝ်ꩻ၊ မွိုးဖါသီးကေꩻဇူꩻ အာဖါသီးကေꩻဇူꩻတရာꩻ လင်တခုင်မုဲင်ꩻ၊ နဝ်ꩻမ လောကကိုနဝ်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ မွိုးဖါနီပါသီး ကေꩻဇူꩻတရာꩻ တွမ်ႏရိုꩻမွုန်း၊ မွိုးတဖြာꩻ ကေꩻဇူꩻငါ မတဲ့ဆပ်နင်နခု၊ နီတပင်ငိုလီ နော်။ နုဲင်းနဝ်ꩻစ ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ လောကအတန်တဲ့မွေး၊ ကွဲးတဲ့ ဗွေႏမျတ်ဖရာꩻတန်တဲ့ မွေးတဝ်း၊ ဗွေႏမျတ်ဖရာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အထွာလိုꩻခွါခိင်တဲ့နဝ်ꩻ၊ ကဒုံးထွာလဲနီ ဗွေႏဖရာꩻပင်ႏစောက်တဲ့နဝ်ꩻ၊ ကိလေသာ သံယောဇဉ်တရာꩻဖုံႏ၊ ကိလေသာ နီဝရဏတရာꩻဖုံႏယို ဖေႏကချီ ဖေႏကပါ၊ ဖေႏကလဲလတဲင် တဟော်ꩻဖေႏနင်တဲ့ ဖရာꩻနဝ်ꩻ၊ နီဖုံႏငိုကေ၊ ကွဲးတ တန်ဖေႏနီ တကာႏသီးတဲ့၊ ဖေႏကကေဒါႏနဲ ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ ဆပ်ကေꩻဇူꩻတရာꩻနဝ်ꩻ၊ ကတညုတ အလိုႏသေကေꩻဇူꩻ။ တမုဲင်ꩻကေꩻဇူꩻ၊ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ။ လူႏတဝ်းဗွေႏဗွန်၊ လူႏတဝ်းဗွေႏစင်ꩻ၊ လူႏတဝ်းရဟန်ꩻ၊ လူႏတဝ်းပုခု ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ ကလုံꩻကမသီး တလတခု ကုသိုလ်ႏလူ၊ ကွဲးတ သက်မွုန်းဖရာꩻ ကရိုꩻဒါႏ မွိုးဖါနီပါအလောင်းယို၊ ပေါမိန်းတလူႏတဝ်း၊ ပေါမိန်းတတန်တဝ်း၊ ပေါမိန်းတဝုတ်ပတ်ချာတဝ်း နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ ဣဏပရိဘောဂ၊ နီခန်အဝ်ႏဒင်လူ၊ နီမိန်းအဝ်ႏနုဲင်းဒင်၊ ခန်မိန်းအဝ်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ၊ မွိုးသီးအလောင်းယို နီကေꩻဇူꩻတရာꩻ အဝ်ႏတခုင်မုဲင်ꩻ၊ မွိုးသီးအလောင်းယို၊ ဖါသီးအလောင်းယို နီကေꩻဇူꩻတရာꩻ ကေတခုင်မုဲင်ꩻ။ မင်းမန်သေနဝ်ꩻ ယိုခါ ကလုံꩻကမသီး၊ ကလကအဝ်ႏဒါႏ ကလုံꩻကမသီး၊ ပိုခိုဖုံႏ ပိုမူႏဖုံႏ၊ ပိုခိုပိုမူႏသီးအလောင်းယို တကလုံꩻတကမသီး၊ ထွာစံဗွဲနဝ်ꩻတဲင်တဲ့၊ မွိုးဖါနီပါ ကအဝ်ႏခါယိုနဝ်ꩻ၊ နီကေꩻဇူꩻတရာꩻ ကေတခုင်မုဲင်ꩻနဝ်ꩻ၊ စံထွာကဲဗွဲနဝ်ꩻလ။ မွိုးအဝ်ႏနီဒင်ကခါ၊ ဖါအဝ်ႏနီဒင်ကတွင်၊ ခွန်နင်ꩻမူႏမောင်သီး ပေါမိန်းထွာလဵုဒျာႏ။ မွိုးအဝ်ႏနီဒင်ကခါ၊ ဖါအဝ်ႏနီဒင်ကတွင်၊ ခွန်နင်ꩻမောင်မူႏသီး ပေါမိန်းတပြုစုတဝ်း၊ ပေါမိန်းတလုပ်ကျွေးတဝ်း၊ ပေါမိန်းတဝုတ်ပတ်ဖေႏတဝ်း၊ နီတွမ်ႏရန်တဲ့နဝ်ꩻ၊ ခမ်းပိတ်စေ့ ဥစ္စာရတနာႏ ဒုစုတဲ့နဝ်ꩻ၊ ပစိတ်တွမ်ႏစနဝ်ꩻ၊ တရာꩻထီခွါဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ၊ ပေါနီတဆပ်ခုန်ပြတဝ်း ကေꩻဇူꩻတရာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ နီပိုအလောင်းယို နီရန်မဲအွန်းအာအာ၊ နော်၊ နီပိုအလောင်းယိုနဝ်ꩻ နီခမ်းပိတ်စေ့ဖုံႏ မဲအွန်းစနဝ်ꩻ၊ မဲအွန်း ထွာဒျာႏ ပိုနုံးပိုတို၊ ထွာဒျာႏ နီအတာယိုနဝ်ꩻ ပိုအဆူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမတဲင်တဲ့၊ မွိုးအဝ်ႏနီဒင်ကခါ၊ ဖါအဝ်ႏနီဒင်ကတွင်၊ ခွန်နင်ꩻမောင်မူႏသီး မိန်းအဝ်ႏသေ၊ မိန်းအဝ်ႏယူႏလ ကရိုꩻနတဲ့၊ အို၊ မွိုးသီးဖါသီး ကရိုꩻနဝ်ꩻ အလင်မွေးတဝ်း မွိုး၊ မွိုးသီးဖါသီးယိုနဝ်ꩻ ဝံကရိုꩻဒါႏ သက်မွုန်းဖရာꩻဒျာႏ မွိုး၊ ယူႏလ နုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တဲ့၊ မင်းညါ စနုဲင်းမုဲင်ꩻညါ၊ မင်းတဝ် စထင်မုဲင်ꩻတဝ် တရူတဝ်း၊ မွိုးသီးကုင် ဖါသီးကုင် ကရိုꩻနဝ်ꩻ ယူႏလသ၊ ပေါမိန်းယူႏလ မွိုးကုင် ဖါကုင် နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ၊ မော့ဗာႏတဝ်းဖေ၊ မော့ဗာႏတဝ်းရန်၊ မော့ဗာႏတဝ်း အယပ်အခိုင်တဲ့၊ မိန်းမော့ဒါႏ စင်စဲတဲ့၊ ကော့ပိုတ်စန် မွိုးကုင် ဖါကုင်၊ ကော့ပိုတ်စန် မွိုးသီးအဗွန် ဖါသီးအဗွန်တဲ့၊ ဒုက္ခနဝ်ꩻ မော့ဗာႏညါတဝ်းတဲ့ တကာႏ၊ ထုံးစီးပွားရေꩻ လူမှုရေꩻ ပညာရေꩻ စတဲင် အရေꩻယိုဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ မော့အီဗာႏတဝ်း ထဒုက္ခ ထပင်ပန်၊ နော်၊ နဝ်ꩻမတဲင်တဲ့၊ နီတကာႏမူႏခိုသီး၊ ကေꩻဇူꩻမွိုးဖါ လိုႏဆပ်ချာ ကရိုꩻဒါႏအတွိုင်ꩻ၊ လူႏတဝ်း ဗွေႏဗွန် ဗွေႏစင်ꩻ ရဟန်ꩻသံဃာႏနဝ်ꩻ နီခန်အဲန်တဝ်း၊ မီးရိုးရာတစ်မျိုးနဝ်ꩻတဲ့၊ လတခုကုသိုလ်ႏ ရိုꩻရိုꩻလူ၊ ကွဲးတ မွိုးဖါနီပါယိုနဝ်ꩻ နီမိန်းတလူႏတဝ်း၊ မွိုးဖါယိုနဝ်ꩻ နီမိန်းတတန်တဝ်း၊ မွိုးဖါယိုနဝ်ꩻ နီမိန်းတဝုတ်ပတ်ချာတဝ်း၊ မွိုးဖါယိုနဝ်ꩻ နီမိန်းတအွန်းရေတဝ်း နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ ဣဏပရိဘောဂ။ လိုꩻနီတန်နဲ့၊ ဟဲလိုꩻတမာနဝ်ꩻ။ လိုꩻနီတန်။ လိုꩻနီတန်ဩ။ ဟဲလိုꩻတမာတန်။ လိုꩻနီတန်ဩ။ နဝ်ꩻက တကာႏမသီး၊ ကအဝ်ႏတဝ်ဒါႏ ထဲခါမုဲင်ꩻတဲ့၊ ကထုံးဒါႏ ပိတ်စေ့ဖုံႏ၊ ကသော့စဲင်မဲ မွိုးဖါဖုံႏနဝ်ꩻ၊ မွိုးဖါသီး ဖေႏကဆါယါ၊ နုဲင်းနဝ်ꩻ မွေးတနဲ့။ မွေးဩ။ မွိုးဖါသီး ဖေႏကပျဲ့ကျုံ အာရုံပြု၊ နုဲင်းနဝ်ꩻ မွေးတနဲ့။ မွေးဩ။ ယူႏ နုဲင်းနဝ်ꩻတဲင်တဲ့၊ သကုန်နဝ်ꩻ ပေါမိန်းအယူႏဒျာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ၊ ယူႏနီငါတဲ့၊ ကေꩻဇူꩻတခုတခါ အကေဒျာႏ။ နဝ်ꩻမတဲင်တဲ့၊ ကေꩻဇူꩻတရာꩻယိုနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻမူႏခိုသီး မိန်းအယူႏလ စေ့စေ့၊ ကေꩻဇူꩻတရာꩻယိုနဝ်ꩻ နီသးကိုနဝ်ꩻ ပေါမိန်းအွန်းစေ့စေ့နဝ်ꩻ၊ နီယိုနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏအထွာ စုံမီး နီ၊ နီယိုနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏအထွာ စုံလဲင်လဲင်၊ နီယိုနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏအထွာ စုံ ခိန်ႏတွိုင်ꩻ ခိန်ႏတွိုင်ꩻ မိနစ်တွိုင်ꩻ မိနစ်တွိုင်ꩻ။ နဝ်ꩻမတဲ့ နီတကာႏမူႏခို အပေါင်းသူတော်ကောင်းသီး၊ သေမွိုးကေꩻဇူꩻတဲ့နဝ်ꩻ၊ သေဖါကေꩻဇူꩻတဲ့နဝ်ꩻ၊ ကသေဒါႏအတွိုင်ꩻနဝ်ꩻ အလိုႏမာꩻတမုဲင်ꩻ၊ အလိုႏဆပ်ချာ။ အလိုႏတမုဲင်ꩻကောင်း။ အလိုႏဆပ်ချာ။ တမုဲင်ꩻကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ၊ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ။ တမုဲင်ꩻကေꩻဇူꩻ။ မွိုးဖါ။ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻယိုနဝ်ꩻ၊ မွိုးဖါ ကလုနီယိုနဝ်ꩻ အယိုနဲ့ အယပ်နဲ့။ အယပ်။ အယပ်နော်။ ပွိုးတမုဲင်ꩻ မရိုꩻဗာႏ တအယပ်နဲ့ တဲင်တဲ့၊ မွိုးဖါနီပါ ကလုဒျာႏနီယိုနဝ်ꩻ၊ လုတွမ်ႏ ဆွေးကြက် တစိုကြက်၊ လုတွမ်ႏ တစိုကြီး တစိုဘဲ တဲင်၊ မွိုးဖါနီပါ ကလုဒျာႏနီ၊ မွိုးဖါနီပါ ကဝုတ်ပတ်ဒျာႏနီနဝ်ꩻ၊ ယူႏစံဗွဲနော်၊ ပိုကအဝ်ႏနီဒင် ကယိုကခါနဝ်ꩻ ယိင်းစေ့စေ့၊ ပိုကအဝ်ႏ ပိုတနာ ယိင်းစေ့စေ့ နော်။ အနမ်းကအဝ်ႏ ထွာဒါႏမူႏနမ် ခိန်ႏကို ဘင် ခိန်ႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အောင်တဖြာꩻ ကိုလျိုတကူကယီလ။ ကွဲးတ နီပိုပေ မိန်းအဝ်ႏလန် ကရိုꩻဒီနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ၊ ယူႏစံဗွဲ တကာႏမ၊ အနယိင်း ကျဲင်ကျဲင် ပိုကလ ပထမဆုꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ၊ လောမ်ငါအဘီတဲ့ တင်းတဝ်း ကရိုꩻ။ မွေးဩ။ မွေးနီ။ လောမ်ငါအဘီတဲ့ တင်းတဝ်း၊ အနဝ်ꩻ တဲင်တ တွမ်ႏရိုꩻမွုန်း ဖေႏအမ် ဖေႏဝါ အလူငါအထီ ဦးနတဲ့ မင်းတဝ်း၊ အပဒီ အန်တခွေးနီနဲ့ အန်ဝဲနီနဲ့ သေကျဲင်တဝ်း ကရိုꩻ၊ ယူႏစံဗွဲနဝ်ꩻ မွိုးသီး ကေꩻဇူꩻတရာꩻနော်။ အထွာမူႏနမ် ခိန်ႏကို ဘင် ခိန်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ၊ ပေါဘင်းတတဲ့ အယိုင်တလဲင်ရွဲ အမွေလောင်လဲင် စဝ်တဲ့ မဲတသေတဝ်း၊ ကွဲးတ ပိုပေ ကထိုင်အဝ်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻစန၊ တနာနီ စုံလဲင် နထိုင်ထွာ မွေးနဲ့။ မွေးဩ။ မင်းနဲ့လိုလင်နဟဲ ထိုင်မုန် တနာနီ စုံလဲင် နုဲင်းနဝ်ꩻစနက အီထေအစား တခင်းမုဲင်ꩻ၊ ကွဲးတ အနုစက် ကရိုꩻဒါႏ အပိုခိုပေ အပိုမူႏပေ ကထိုင်မာꩻ အငေါက်တဲ့၊ ကထိုင်မာꩻဒါႏ ဆိုနီ တန်စုံ တီဝိုင်း တင်အစံ တဝေထျာ နုဲင်းနဝ်ꩻစန၊ ထင်ထွာ ဗာႏချန်တနာ ခမုဲင်ꩻလဲင်လဲင်တဲ့၊ သကုန် အကေနပ်ဒျာႏ၊ မွေးနဲ့ မွေးတနဲ့နော်။ မွေးဩ။ ယူႏစံမုန်၊ နီပို မတဲ့ နီကရက် တခင်းနဝ်ꩻက၊ နီယိုနဝ်ꩻ ထွာမွိုးဖါသီး အပို မွေးတနဲ့က။ မွေးဩ။ နဝ်ꩻက နီပို နီကရက်ဒါႏ အတွိုင်ꩻ၊ နီယိုနဝ်ꩻ ထွာနီမွိုးသီး နီဖါသီးပို တဲင်တဲ့၊ နီမွိုး နီဖါသီး ရက်နဲ့ ရက်တနဲ့။ ရက်ဩ။ ရက်စုရက် ရက်မွေးကျနဲထါ၊ ဝင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖိုင်ယ ဝင်းယ ရှောင်းယ ဝေါင်းထုံးစံ အဝ်ႏတဲ့၊ ပိုနုံး ပိုတို ပိုတငူ ပိုခွန်ချေ ပိုအလကာ ပိုစုံတလါ တလျာတလါ တ နုဲင်းနဝ်ꩻစန၊ မွိုးဖါသီး ဝေါင်းထုံးစံ အဝ်ႏနဲ့။ အဝ်ႏတဝ်း။ ဟဲ အဝ်ႏတဝ်း၊ မျိုး အဝ်ႏတဲ့ရံနဲ့။ ပွိုးတမုဲင်ꩻ မွေး အဝ်ႏတဝ်း တနဲ့တဲင်၊ မွိုးသီး ကေꩻဇူꩻတရာꩻ ဖါသီး ကေꩻဇူꩻတရာꩻ ကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ အပေနဲ့ အတန်နဲ့။ တန်ဩ။ အချေနဲ့ အအာနဲ့။ အာဩ။ ပစံလင်းကြတယ်။ အငေါဟိုန်တရဲ။ ပစံလင်းထဲတယ်လဘ။ ခမ်းချာမီးစမ်းဟောက်တာ၊ မွေး၊ မီးစမ်းကိုက်ပဲဟန်။ ကမ်းစမ်းလို့ပါ။ နားလင်းစရာ ဘင်ယံ ဘင်ယံစရာ အငေါ။ နဝ်ꩻမတဲင် ပိုနုံး ပိုတို ပိုတငူ ပိုခွန်ချေ ယိုနဝ်ꩻ မွိုးဖါသီး ဝေါင်းတဝ်း။ ပွိုးတမုဲင်ꩻနဲ့ တဲင်တဲ့ ရက်က တကာႏ၊ ရက်က ရက်က တခင်းမုဲင်ꩻ နော်။ ဘို့နဲ့ဘို့ ပစင်ꩻဝိနည်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ စကနော်၊ ကတော်လမ်း စစ အထွာ ဝင်းမူႏ ဝင်းခို ခိန်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ၊ တွမ်ႏရိုꩻမွုန်းတဝ်း ဖီထူဘို့၊ တွမ်ႏရိုꩻမွုန်းတဝ်း ထိုင်အဲင် ယဲအဲင်။ နော်၊ တလီနွန်းစံ ငါတဲ့ ဟိုန်ချာ ကရိုꩻ၊ ကွဲးတ ပေါမိန်းတော်လမ်းတူလဲ နုဲင်းနဝ်ꩻစနနော်၊ ဖုံးမဲန်ပပ ဝါန်မဲန်ပပ မဲန်ထျာ တမုဲင်ꩻထျာ ထွာရတာ လိုꩻယိုကဲ ဘို့နဲ့ဘို့နဝ်ꩻနီနီ။ မွိုးဖါနီပါ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏတော်လမ်း စစ နဝ်ꩻ တဖြာꩻ တွမ်ႏတဖြာꩻ အမဲန်ရက် ဝင်းနီမာꩻရက်တဲ့၊ ပိုပေသီးယို ကထိုင် ပိုလန် ပိုခိုရတနာႏ ပိုမူႏရတနာႏယို ကထိုင် ဖြွန်တို နုဲင်းနဝ်ꩻစနနော်။ ကထိုင် ဖြွန်တို နုဲင်းနဝ်ꩻစနနော်၊ ဝွေꩻသီး ထရက် မေတ္တာႏယိုနဝ်ꩻ အန်ကိုက်ချာ ကကဝ်နဝ်ꩻ၊ မွိုးတဲ့ ရက်ဒျာႏ ပိုအာအာ၊ ဖါတဲ့ ရက်လိုဒျာႏ ပိုကွေးကွေး၊ မွေးနဲ့ မွေးတနဲ့နော်။ မွေးဩ။ ပင်လဲင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲ့က ဝင်းနီ ခိန်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻစနနော်၊ ဘို့လွေးတဲ့နဝ်ꩻ ဘို့စဲင်တဲ့နဝ်ꩻ၊ ဒေါ့ꩻရီဝင်း ယိုဆိုနဝ်ꩻဆို၊ အပိုမိန်းအဝ်ႏနဝ်ꩻ ယိုဆိုနဝ်ꩻဆို ဒေါ့ꩻရီဝင်း တန်နီ တန်တဒုံ ပိုနဝ်ꩻ ထွာချန် စရာတူ စရာခရုံ၊ မွေးနဲ့ ဟောင်းတကာႏ။ မွေးဩ။ ပိုအောက်စန ယိင်းယိင်းကျဲင်နီနဝ်ꩻ၊ မီးတယုံတနရီစံ၊ ပိုကအောက်စစနဝ်ꩻ မွေးနီ မွေးတနီ။ ကရိုနဝ်ꩻ အကျဲင်တန် ကပိုနီနဝ်ꩻ မာꩻတဲင်တ မွိုးသီးတဲ့ ကေꩻဇူꩻကအာ၊ ဖါသီးနဲ့ အဖျာနဝ်ꩻ ယူစံနဝ်ꩻ တကာႏမူႏသီး၊ ယူစံမုန် ဖါတွမ်ႏမွိုးယို၊ တကာႏမသီး ရက်ပိုတမိုင်၊ တကလုံသီး ရက်ပိုတမိုင်။ မင်းသား သဲင်ꩻလမ်း နေနဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ မွိုးဟဲ့နေနဝ်ꩻ တွမ်ႏဖါဟဲ့နေနဝ်ꩻ လဲ့ဖေႏမွေးအာ။ မွေးအာ။ နဝ်ꩻကဟဲ့မွိုးနေနဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ ဖါနဝ်ꩻ ရက်တန်နေ၊ မီးရီနဝ်ꩻ ဖါတဲ့ရက်အီ။ နမပိုသီးအတာႏ ပိုခိုသီးအတာႏ ပိုမူႏသီးအတာႏယို ငမ်းငါး ထာꩻဒုက္ခ ထာꩻဆင်းရဲ အဝ်ႏတဲင် ထခေးလဲ့မကလာ၊ ထခေးနဝ်ꩻတဲ့ ငမ်းတဝ်းတဲင် တအုံတန်းယလဲ အဖုံႏမူယခို ထခေးတနဝ်ꩻတဲင် တဗာႏဖေႏပကောထီ မွေးနီ။ လွေꩻခေးလွေꩻနဝ်ꩻ ထုံးဖေႏ ကံဖေႏ ဝီရိယဖေႏနဝ်ꩻ ကောပုစံ ရက်ငါး ပိုတခင်းမွေး။ ကောပုစံ ရက်ငါး ပိုတဲင် မွိုးဖါနီဖါနဝ်ꩻ ခမ်းယပ်ခမ်းပင်ပန်းပီတခင်းနဝ်ꩻ ဖါယရာရာနဝ်ꩻ မွေးတဝ်း။ ပိုခိုသီးအလိုဆန် ထူပညာ အထရတ ထဒါဖုံႏအတာႏတဲင် အမျိုးတထဲတထောင်တဲ့ ထဲအီတို၊ အမျိုးတထွာတလိုမုက်တဲ့ ထွာအီတို။ ကောပုစံ ပိုအတာႏ ကောပုစံ လီအတာႏ ထာꩻယူပက ထာꩻပင်ပန်းနဝ်ꩻ ဖါသီးအတာႏယို အန်စောတရု နမဖါကဲနဝ်ꩻ အာနဝ်ꩻ။ အသꩻကိုယိုဝွေꩻက ခမ်းစာဗာႏဒျာႏ ခမ်းစာခက်ယိုနဝ်ꩻ အီဒေါ့ꩻထန်ႏဗာႏ ပိုမန် အတအန်ထန်ႏတ အန်စောကဒဲအသꩻကို သေကျိန်တလးတဝ်း၊ မာꩻခွါဖေႏဝွေꩻသꩻကျိန် အဲန်ထဝ်ဒွုမ် နေနဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ ဖါနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထုံးတမွေး ထုံးသꩻတခါးပေါက်၊ ဘိုင်အီသꩻတခါးပေါက်၊ ထုံးအီသꩻတခါးပေါက် ဘိုင်အီသꩻတခါးပေါက်တဲင်တ ဘိုင်တဒါတဝ်း ဖါသီး ဖြေးစံတလးတဝ်း။ ဖါလဲ့နဝ်ꩻ မွိုးတမွေးလဲ့ ထုံးပေါင်လဲ့ သွာ သွာဖုံႏဟဲ့ ဝါဒဝ်ဖုံႏ ဝါဘီယာဖုံႏ သဲင်ꩻခေးသဲင်ꩻနဝ်ꩻတနဝ်ꩻ မင်းကျူနဲသꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မျိုးမဲ မျိုးမဲဝါနေ။ ကောပုစံ သꩻကို ခမ်းစာတွမ်ႏတဝ်း၊ မင်းအဒိုးတအုလမ်း မင်းခွုန်တအုလမ်း မင်းတွမ်ႏတအုလမ်းနဝ်ꩻ လမ်းကို ကအဝ်ႏဒျာႏ လမ်းသားမမူႏ အိမ်သူနင်တဲ့နဝ်ꩻ ကအဝ်ႏဒျာႏ ပိုခိုပိုမူႏဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ ငမ်းငါး အသꩻဒုက္ခ အသꩻဆင်းရဲ ငမ်းငါး အပင်ပန်းတဲင် ငမ်းငါး ထာꩻငမ်းနေနဝ်ꩻတဲင်တ ဖါသီးနဝ်ꩻ မွိုးတမွေး အုံစောဒဲသꩻကို၊ ကထိုင်အုံစောသꩻကို မွေးနီ။ ပေါင်းထိုင်အာလာ ပေါင်းကထိုင်ချေလျာတဲ့ အပေႏလန်တမွေးတဝ်းက အတန်လန်၊ အဘွီလန်တမွေးတဝ်း အသန်လန်တဲင်တ ကသန်လန်ဒျာႏနေနဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ ပိုဖုံႏယရာရာ လီဖုံႏယရာရာ လမ်းသားမမူႏ အိမ်သူယရာရာနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အကပ်ရက်ပိုဒဲပိုတဲင်တ ပမင်းသဲင်ꩻနဝ်ꩻ အလိုꩻမဲဉ်ဒေါ့ꩻရီလဲ့ညါ လဲင်လဲင်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရီခရန်းအတဲတဲ့ အဲန်ထဝ် အလိုꩻအွမ်ချုမ် အလိုꩻဒေါ့ꩻရီချုမ်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရီတန်တတဲင်တ အွမ်တဒဲပိုတဲင်တ ဖါခိုနဝ်ꩻ သꩻခိုလျာ အုံဗာႏ အနဝ်ꩻတဲင်တ လွေꩻဝါတို သဲင်ꩻထတိုတန် အလင်မွေးတဝ်း။ နီဖါသꩻကို နီဖါခိုသꩻဖူသူနဝ်ꩻ အခမ်းစာဗာႏတခင်းမွေး။ နီမွိုး ငိုတဲ့တဝ်းမွေးနီ၊ နီဖါငိုတဲ့တဝ်းမွေးနီ။ ပေါင်ချေလျာနဝ်ꩻ တမွေးသေလန် ပိုခိုသီးနဝ်ꩻ ဟဝ်သေယို ပိုမူႏသီးနဝ်ꩻ အလိုꩻကျဉ်းစာ သဲင်ꩻတလမ်းတဲင်တ သဲင်ꩻတဖော့စမ်း နီဖါ အုံဟဝ်နီကို နီဖါအလိုꩻတမွေး ရီဖိုနီ။ ရီဖိုတဝ်း။ ပေသဲင်ꩻတခို ဝီဝီအုချေကို လေဖေႏတခို ဝီဝီအုပွဲကိုတဲင်တ ပမင်းသား သဲင်ꩻလမ်းနဝ်ꩻ ယိုမွိုး ယိုဖါနဝ်ꩻ ဖေႏဖိုနီ။ ဖေႏဖိုတဝ်း။ ပခါမွေး အီဖေႏအီ။ အီဖေႏစု။ ယူစံနီ မွိုးတွမ်ႏဖါယိုနဝ်ꩻ အမာနတမွေးတဝ်း၊ ငမ်းငါး ပိုသꩻခိုလျာတဲင်တ အနမ်းလောင်းသူရွဉ် စဲအဲန်ထဝ်တဘီဘီ ဘိုလကအကိုက်ကွဲ ငန်းဒင်ကြီးတွမ်ႏ သꩻမွိုးခန်တယဝ်။ ပိုမင်းရီနဝ်ꩻ ဒို့စံအဝ်ႏ အလဲန်တ ဝဲတဝ်း ဝွေꩻသီးအလဲန်ယိုနဝ်ꩻ မန်ကရိုနဝ်ꩻ လိမ်ညာခြင်းတော့ လိမ်ညာခြင်းပဲ၊ ဒါပေမဲ့ အဲဒီလိမ်ညာခြင်းက ဖြူစင်သော လိမ်ညာခြင်းပဲ။ ငမ်းငါး ပိုခိုသီး ပိုမူႏသီး သꩻဒုက္ခ ဖါယို သောသဲင်ꩻမွိုးနီဖါတခိုနဝ်ꩻ သောသဲင်ꩻမွိုးဒွုမ် အရိုးနီနဝ်ꩻ တကဲတကဲနဝ်ꩻ အတအဲန်ထဝ် အဲန်ထဝ်တဘီဘီဒဲရွဉ် အသꩻကင်းတန်တန်နဝ်ꩻ မွေးနီ မွေးအီ။ အုံငီအပိုဖုံႏ အုံငီအလီဖုံႏ အုံငီအမဖုံႏ အုံငီအပနမ်ဖုံႏ၊ ပနမ်ယရာရာနဝ်ꩻ သꩻချာ၊ မယရာရာနဝ်ꩻ သꩻချာ၊ သꩻကျိုသꩻချာတဲင်တ စင်စင် နေသူဝင်ꩻပိုခို နေသူဝင်ꩻပိုမူႏ ဝင်ꩻပိုခိုဝွေꩻကသူ ဝင်ꩻပိုမူႏဝွေꩻက နေနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ယိုတဝ်း ဘွဲဝင်ꩻမွိုး ဘွဲဝင်ꩻဖါ၊ ဘွဲဝင်ꩻမွိုးတဲင်တ ခွန်ဆာ၊ ဘွဲဝင်ꩻဖါတဲင်တ မာꩻမောင်းတ အဝ်ႏနဲ့ အဝ်ႏတနဲ့။ ဝါယိုနဝ်ꩻ အမင်းထို အမင်းအန်ကိုက်သီးနဝ်ꩻ သီးထုံးထဲင်ယံအလ။ မတဲ့ ဘွဲနီမွိုးနီဖါတဲင်တ မင်းအန်ကိုက်နီနဝ်ꩻ နီထုံးထဲင်အလ။ မွိုးဖါနီဖါကရိုနဝ်ꩻ ထဲင်အဝ်ႏနီ။ အဝ်ႏတဝ်း။ နဝ်ꩻက မမင်းထိုငါ ဝါမင်းထိုတိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ လွေꩻလန်ဝွေꩻသီးနဲ့ အုံကိုက်ငီမွိုးဖါနဲ့။ အုံကိုက်ငီမွိုးဖါ။ လဲန်တကွဲကွဲ ကထီႏဖိုတကွဲနဝ်ꩻ နီ။ ကထီႏဖိုတဝ်းနဝ်ꩻ။ လဲန်တဝ်းကွဲကွဲ။ ကွဲတထီႏတဝ်း လွေꩻလန်အဝါကွဲကွဲ အမွိုးမဲန်သီအာ အဖါမဲန်သီခန်တယဝ် မဲန်ဝတ်ဝတ်နဝ်ꩻ စကနီ။ မွိုးမဲန်သီခန်ယိုခါꩻ ဖါမဲန်ဝတ်ခန်ယိုခါꩻခန်တယဝ် နီ။ မယိုနဝ်ꩻအရေးကြီး ဝါယိုနဝ်ꩻအရေးကြီး လွေꩻလန်ဒဲအပိုအဝါဖုံႏနဲ့နီ။ ယူစင်စင်ငိုင်း ပောနီမင်းမွိုးနီနဝ်ꩻ စနက ဖြာꩻကရိုဒျာႏအတန် ဇနေတိ သဒိသံ ပါကံ၊ ဇနေတိ သဒိသံ ပါကံ။ သဒိသံ ပါကံ တူသော အကျိုးကို၊ ဇနေတိ ဖြစ်စေ၏။ အကြောင်း တရာꩻနဝ်ꩻ နီအမော့လဲန်က နီမွိုးအဝ်ႏတွင် နီဖါအဝ်ႏတွင် နီမင်းလိမ္မာ နီမင်းနာႏငဝ်း နီပိုနီလီ နာႏငဝ်းဝဲ ဒေါ့ꩻခရာႏတလိုႏတဝ်း သန်ခရာႏတလိုႏတဝ်း၊ တဒေါ့ꩻတဝ်းတဲ့ အီဖြန်၊ တသန်တဝ်းတဲ့ အီဒါ အီလိမ္မာ။ ကျိုင်းခရာႏ နီမွိုးကအဝ်ႏနဲ့ ဒိုင်းကခါꩻ နီဖါအဝ်ႏနဲ့ ဒိုင်းကတွင် ခွန်နန်ꩻမောင်မူႏသီးယို ပောမင်းတလိမ္မာတဝ်း ပောမင်းအနုတ်အတုအတငုဒဲတဝ်းတဲ့ ပိုလိမ္မာ လီလိမ္မာ တောင်းကော့မောင်မုန် ဆုတောင်းမုန် အီလာပါနယိုနီ။ ယိုတဝ်း။ ယိုတဝ်း ယိုတဝ်း ယိုတဝ်း။ နမတဲင်တေ ဟန်စာဟာယို ကော့ပို ကျွန်သီး နေနဝ်ꩻတဲင်တေ ကဖြော်ဆပ်ဗျာ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻအနဲ ကထွာဒျာႏနန်းစထေရီးတဲ့ နာႏကျဲင်ကျဲင်တရာꩻယိုတဲင်တေ အွန်လိုင်းလောင်းကြီးယိုကအဝ်ႏဒျာႏ ဓမ္မသဝနံတရာꩻ ဟိုင်ရပ် ပအိုဝ်ႏယောဂီအပေါင်း သူတော်ကောင်းသီးတဲ့ ဟိုင်နာႏဗာႏတရာꩻယိုတဲင်တေ နီမွိုးအဝ်ႏနီဒိုင်ကခါꩻ နီဖါအဝ်ႏဒိုင်ကတွင် နီတွမ်ႏရွဉ်ခမ်းပီးချေ ဥစ္စာရတနာတဲ့နဝ်ꩻ သီးကအံႏကျဲဒျာႏတခိုးခိုးနဝ်ꩻ ပသီးအီးဖြေခွမ်လာတဲ့နဝ်ꩻ အီးအံႏကျဲတခိုးတဲ့နဝ်ꩻ ပမီးအီးကျဲတသောင်တဲ့ မွိုးဖါတာႏနသောင်ခါဖေႏနီရေဂိုင် ပတနင်ဘွေနဲ့ တလာဘွေနဲ့ နီမွိုးတာႏအဝ်ႏကဲတခင်းယို နီဖါတာႏနဖေႏကအဝ်ႏတခင်းယိုနဝ်ꩻ လူသဲင်ꩻဂိုင် နီတွမ်ႏရွဉ်တဲ့နဝ်ꩻ ခမ်းတဲ့နဝ်ꩻ ပီးချေတဲ့နဝ်ꩻ ဥစ္စာတဲ့နဝ်ꩻ အကနကအဒိုအဒါတဲ့နဝ်ꩻ အထူးသဖြင့် သက်ကွဲတန်တန်နဝ်ꩻ မွိုးဖါယိုနဝ်ꩻ အချေ အသꩻကိုနဝ်ꩻ ချေတမွေးဒျာႏ အမဲဉ်လူ အမဲဉ်တန် အမဲဉ်မာꩻကုသိုလ် ကွဲတနမ်းကိုပဲင် တစားစား ထုံးနုံ တဒုံရွဉ်ခမ်းတဲင်တေ မင်းကွီပိုခိုပိုမူႏနဝ်ꩻ ပမင်းကွီပိုခိုငမ်းငါး အမအွန်ဆူ၊ မင်းကွီဒျာႏပိုမူႏနီနဝ်ꩻ ကျာꩻနဝ်ꩻ ငမ်းငါး ဝင်ꩻ နေဝင်ꩻနေတဲင်တေ ကွီတဘိုင်းတဝ်း၊ မဲဉ်လူတိုင်လူဘိုင်းတဝ်း၊ မဲဉ်အံႏတိုင်အံႏဘိုင်းတဝ်း၊ မဲဉ်မာꩻကုသိုလ်တိုင်မာꩻဘိုင်းတဝ်း မွေးစု။ ကထွာဒျာႏပိုခိုလိမ္မာ ပိုမူႏနာႏငဝ်းဝဲနဝ်ꩻ အလိုꩻယူလာဖေႏ ယိုနဝ်ꩻနီမွိုး အမဲဉ်လူဒျာႏ၊ ယိုနဝ်ꩻနင်းမဲလာမဲ ယိုနဝ်ꩻမဲအမဲဉ်လူဒျာႏ၊ ယိုနဝ်ꩻမဲအမဲဉ်တန်ဒျာႏ ခွေလူသဲင်ꩻဗာႏတဝ်း အလဲန် ယိုနဝ်ꩻနီမွိုးတခိုးငိုခင်း ယိုနဝ်ꩻနီမွိုးမဲဉ်ကျဲတမဲကျဲ ယိုနဝ်ꩻနီဖါမဲဉ်ကျဲတမဲကျဲ အလိုꩻသꩻတနဝ်ꩻ အွန်ဒဲနီနဝ်ꩻကျာꩻ ယူလာကဲဒဲမး စေ့နမ်းကဲဒဲမး မွိုးကွီမး ဖါကွီမးနဝ်ꩻ အဆင်ပြေတဝ်း။ နမတဲင် ကေꩻဇူꩻမွိုးဖါ လိုႏဆပ်ချာ။ ကေꩻဇူꩻမွိုးဖါ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻတရာꩻယိုနဝ်ꩻ အတန်မွေးငါမရီမရာ တန်တဲင်တနဲကောင်းမျဉ်မိုရ် တန်တဲင်တနဲထီသမုဒ္ဒရာ နီနဝ်ꩻမူႏခိုသီးပတသေတဝ်း အနဲဆပ် နီပတလတ်တဝ်း အနဲဟဝ်ယိုနဝ်ꩻ အီးဆပ်ဗာႏနဝ်ꩻ ကေꩻဇူꩻတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ကေတဝ်း။ နမတဲင်တေ ဖေႏကကေ ဖေႏကသေနီနဝ်ꩻကျာꩻနမ နီတကာႏမူႏခိုသီးနဝ်ꩻ ဟန်စာယို နာႏဗာႏကေꩻဇူꩻဆပ်ချာ ကေꩻဇူꩻမွိုးဖါ လိုႏဆပ်ချာ မွေးစု။ ဖြော်ဆပ်ပရိုနဝ်ꩻ ဖြော်ဆပ်ဗာႏ အနဲနီနဲ၊ ခမနဲနဝ်ꩻ။ နီနဲအို။ နီနဲ။ နံပါတ် 1 နဝ်ꩻ နီတွမ်ႏရွဉ်ခမ်းပီးချေတဲင်တေ ဆပ်ဗာႏ၊ ယင်းတနဲနဝ်ꩻ နီတွမ်ႏတရာꩻဖုံႏတဲင်တေ ဆပ်ဗာႏ။ ဆပ်ဗာႏ ခမနဲနဝ်ꩻ။ နီနဲအို။ ခမနဲနဝ်ꩻ။ နီနဲအို။ မွေးစု။ ဆပ်မွိုးဖါကေꩻဇူꩻတဲ့ဘွေ နီသီးနဝ်ꩻ ဆပ်မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ သေမွိုးဖါကေꩻဇူꩻ သေမးဆပ်လး နီမကျာꩻကောင်း။ သေမးဆပ်လး။ ပမီးတသေတနဝ်ꩻ အီးဆပ်ဗာႏယိုနီ။ ယိုတဝ်း။ ခင်းယိုမးချာနနဝ်ꩻ ယိုနီမွိုးအတာႏ ယိုနီဖါအတာႏတဲင်တေ လူသဲင်ꩻတန်သဲင်ꩻအဝ်ႏနီ။ အဝ်ႏ။ အဝ်ႏမွေးမွေးနဲ့ အဝ်ႏလဲန်နဲ့တနဲ့။ အဝ်ႏမွေး။ နီမွိုးတာႏ နီဖါတာႏ နီနဝ်ꩻမွေးဒျာႏတဲင်တေ တမဲမဲလာလာ တမဲမဲနီနီ အတက့ဒျာႏတဲင်တေ သော့သဲင်ꩻဗာႏနီနဝ်ꩻ အာနဲ့၊ ယိုနီမွိုးတာႏ နီဖါတာႏ အန်ထနီနဝ်ꩻတဲင်တေ လူသဲင်ꩻနဲ့။ တလမ်းလုံးတာႏနပေါင်းအာအို။ တလမ်းလုံးတာႏနပေါင်းအာနဲ့၊ တလမ်းလုံးတာႏနပေါင်းအာစု။ နနဝ်ꩻ မွိုးမးနီမး အီးစုငဲ အဘွေအမီးအဝ်ႏထဲးစုသဲင်ꩻတဲင်တေ မဲအဝ်ႏလိုႏဒျာႏ အလမ်းဖုံႏ အပါဖုံႏ ဖြေဖေႏဟံႏဖုံႏ ဖြေဖေႏပနာဖုံႏ အမာꩻဖေႏနီနဝ်ꩻနအာ မွေးတနဲကါ။ မွေးအို။ ယိုနနဝ်ꩻ သေချာချာမီးလူသဲင်ꩻနနဝ်ꩻ ယိုနီမွိုးတာႏ ယို 10 ဒီးနသော့ဖေႏနီမွိုးတာႏ၊ ယိုနဝ်ꩻ 500000 ဒီးနီမွိုးတာႏ၊ ယိုနဝ်ꩻ 500000 ဒီးနီဖါတာႏ၊ 10 ယိုနဝ်ꩻမာꩻဖေႏခွေထာꩻမာꩻ အလိုꩻမာꩻဖေႏနီနဝ်ꩻမာꩻစု နမအကျဲဘိုင်း မီးတမွေးဒျာႏ သော့သဲင်ꩻဗာႏနီနဝ်ꩻကျာꩻန အန်ခါဖေႏသီးတာႏ မီးတမွေးဒျာႏ သီးမီးအဝ်ႏထဲးသဲင်ꩻ သီးမီးသဲင်ꩻထုံး မာꩻကိုလမ်း မာꩻကိုဟံႏ မာꩻကိုပါ ခွေကသော့သဲင်ꩻရွဉ် ခင်းယိုခင်းယိုနဝ်ꩻ အမာꩻ မီးအန်ထဝ်နဝ်ꩻ သီးသဲင်ꩻထေးသီးသꩻစု။ မွေးနဲ့ မွေးတနဲ့နဝ်ꩻ။ မွေး။ ယရာရာနနဝ်ꩻ အဝ်ႏထဲးသဲင်ꩻနနဝ်ꩻ ဟော်ꩻသဲင်ꩻဖေႏမွိုးတရာꩻ ဟော်ꩻသဲင်ꩻဖေႏဖါတရာꩻ တမီးသော့သဲင်ꩻဖုံႏနနဝ်ꩻ သော့ဒီးကီးဘတ် ထွာငါလဒီးလ မွေးနီ။ ပော်မဲရာ စက်ဆာမဲရာနသော့သဲင်ꩻဖေႏ တအဘွေနနဝ်ꩻ ယမဲရာသော့ မော့မဲရာအဟိုက်ဒီးနီ ကန်ကဟယယမ် အံႏဝီဝီ တမွိုးအဖါန အံႏရကစူဒီကျူနီနီနဲ့ ယူကမွေး ရက်မွိုးန ရက်နီမဲကျာꩻ မွိုးနထဲင် ကျုံးမာꩻအဝ်ႏတဟါ အဖါန ကျူနထဲင် မာꩻထဲင် အဝ်ႏယံတဆါနဲ့ အဝ်ႏနီကောင်းနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏတဝ်း။ အဝ်ႏတဝ်း။ နမမွိုးဖါကေꩻဇူꩻယိုနဝ်ꩻ အလိုꩻသေနဲ့ သေတဝ်းနဲ့။ အလိုꩻသေအို။ မိဉ်ႏသေ မွိုးဖါ ကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ ဆပ်ဗာႏ ခမဲင်ꩻနဲနဝ်ꩻ၊ နီနဲ၊ နီနဲအို၊ ခမဲင်ꩻနဲနဝ်ꩻ။ နီနဲအို။ လၢလၢဘွဲ့ကျင်နဝ်ꩻ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ ယို တကာႏခိုစံယူ တကာႏမူႏစံ ကျဉ်းစာ ပေပေခါ ကကွီမွိုးဖါ ရွဉ် အလဲင်ပေါင်း ခမဲင်ꩻ တွက်ခီနီ။ ခီတဝ်း။ အံႏငို အွားငို နတလာ လိုႏခမဲင်ꩻ သေနီ။ သေတဝ်း။ အုံဆော့ မွိုးဟိုကိုန အငို လိုႏနီ။ လိုႏတဝ်း။ ဖြီး ဖြီး မွိုးဖါ အုံဆော့နီ ဟိုကို ဖြီး။ ဘိန်းဖော့နီ ဖြီး၊ တသီးငို ဖြီး။ ဒဲန် တနီꩻ သွံတား ယတဖန် ငတ်ꩻတား သူတား ဖြီး။ တဲ့ မွိုးဖါ မိဉ်ႏအဝ်ႏနီန အံႏဘဲနက တခိုဝ်ဝဲနီန အံႏဘဲနက ဒဲန်နက ထောမ်တတ် တဗျာတဗျာ နီစံ ဆံပျေနီကောင်း။ သေတဝ်း။ ဗွေႏမိဉ်ႏတဲ့ မွိုးလမ်းနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏနဝ်ꩻ တမဲင်ꩻ။ ဖြီး။ ဖြီး ဖြီး၊ မိဉ်ႏတဲ့ မွိုးလမ်းနဝ်ꩻ တမဲင်ꩻနဝ်ꩻ။ ဖြီး။ ဖြီး တသီးကူငို မိဉ်ႏအဝ်ႏဟဝ် ခြွဉ်းစံတဝ်း ထန်းသီး အိုင်သီးခါနဝ်ꩻတဲ့။ ဖြီး ဒဲန်အံႏ တနီꩻ ခမဲင်ꩻတားတားတဲ့။ ဖြီး မိဉ်ႏအလိုႏဒါႏ ခီုလါတဲ့။ ဖြီး။ မိဉ်ႏအလိုႏဒါႏ ရွဉ်စဲတဲ့။ ဖြီး။ နဝ်ꩻက မွိုးဖါ အီကွီ နီထျာန ဖြီးဖေႏ မွိုးဖါ ခမဲင်ꩻလဲင်။ ဖြီးဖေႏ ဘိဝါလဲ ခမဲင်ꩻလဲင်၊ ဖြီး ဘိဝါလဲနီဟန်။ ဖြီးဘိုတဝ်း။ ဖြီးဘိုတဝ်းမနီ။ နဝ်ꩻန အလိုႏယူနီနဝ်ꩻ။ အလိုႏယူ။ တဲ့ ဖြီးဖေႏတဝ်းနီနဝ်ꩻ စန မွိုးဖါန အပေလဲနီ အဖြာလဲနီ။ အဖြာလဲနီ။ နဝ်ꩻက ကဖြာလဲန မွိုးဖါနီပါꩻ အလောင်းယိုနဝ်ꩻ နီထွံႏ စေတနာႏ သဘောꩻ စံဖြူတဲင်တဲ။ ကေꩻဇူꩻ မွိုးဖါအလောင်းယိုနဝ်ꩻ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ နီမာꩻစကောင်း။ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻ သွူ။ ဒီး စံ စုမ်လဲင် မွေး။ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ ယံတလဲင်ငါ။ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ ယံတလဲင်ငါ။ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ ခမဲင်ꩻလဲင်။ သွံလဲင်။ ယို မငါသီး မိဉ်ႏအီဖေႏဒါႏ ခမ်ဖါဟဝ်ဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ ခီုလါဟဝ်ဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ။ နီမွိုးတဲ့ မဲ့ကွန်ကဒါႏ၊ နီဖါတဲ့ မဲ့ကွန်ကဒါႏ၊ မဲ့အမဲန်ကွန်ကဒါႏ။ ခါသူနဝ်ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ တခွါလာ တဲလဲန်။ မိဉ်ႏနဲသီးနနဝ်ꩻတဲ့ ပေပေခါန ခီုလါအလိုမ် သေဖေႏဗာႏ၊ အကွဲးတန်တန် သေဖေႏဗာႏ၊ စင်းတဲ့ အမူနမ် သေဖေႏဗာႏ၊ မိဉ်ႏနဲခိုဘင်နနီ အီတောလမ်းငါတဲ့ အတမဲင်ꩻငိုငါတဲ့ မွိုးဖါ ဖြီးဖေႏဗာႏ ဖေႏဗာႏတနီနဝ်ꩻ။ ဖေႏဗာႏ။ နဝ်ꩻကတဲ့ မွိုးဖါန နီဖေႏခါဘို နီကောင်း နီနဝ်ꩻန။ ဖေႏခါဘိုတဝ်း။ ဖေႏခါဘိုတဝ်းနော်။ ယို စဲင်စဲင်နော် ယတဖန်နော် သမ်နဲဒကဝင်ꩻ နာꩻစူခူ လက်ချောင်း မလဲင် ချေꩻငါနီနော်၊ နဝ်ꩻ ဝင်ꩻမွိုးဖါ တသိုငိုနီနော်၊ ဝင်ꩻမွိုးဖါ တသိုစံ တသိုစက်ငိုနီနော်။ အနတဲင်တဲ နီလဲ့သူဝင်ꩻ အိုခို နီယိုနဝ်ꩻ ဒိုလဲ့သူဝင်ꩻ နမ်တဲင်တဲ နွံတကာႏတဝ်း နီလဲ့သူဝင်ꩻ ရွဉ်နဲဒက ချေꩻအဘိုးသၢ မွေးနီ၊ မွေးတဝ်းနီနော်။ မွေးအော်။ ဖေႏကထွာ မွေးတဝ်းနီနော်၊ စန အလိုႏယူလာနော် အလိုႏယူလာ နာꩻမာꩻတဲင်တဲ မွိုးသီး ကေꩻဇူꩻတရာꩻ ဖါသီး ကေꩻဇူꩻတရာꩻယိုနော် ဗွေႏမိဉ်ႏယူလာနနော် ဆပ်ကေꩻဇူꩻ အနဲ ခမဲင်ꩻဗာႏ။ နီဗာႏအော်။ နံပါတ် 1 နန့ၣ် မာꩻစဟော် ရော့ ယံတလဲင် မွေး။ ရွဉ်ခမ်း ဥစ္စာႏ ခြွဉ်းဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ ထေစံ သူဘူး တဖြုံႏဖေတဲင်တဲ မွိုးဖါနီပါꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ထေနီဖြုံႏ ဘောစီထုကလတ်စုလာခါ တလာတာ တလာတာနော် ဗွေႏမိဉ်ႏလာ တသောင်းနနော် မွိုးနဝ်ꩻ တရဲင် ဖါတရဲင် မိဉ်ႏမွေးတဲ့ မွိုးနီရဲင် ဖါနီရဲင် စီနနီလိုက် သူရဲင် စနနီ စနဝ်ꩻအော်။ နာꩻနာꩻ ကတလာနော် မွိုးဖါသေတဝ်းနော်၊ တလာ နီရင်နီရင် သေမီလာတသောင်းနော်၊ သေတဝ်းနော်၊ သူရင် မွိုးဖါတဝ်းနော်၊ တဖါ နီရင်နီရင် ပမာꩻနေနော် တဲင်တ မွိုးသီးမိဉ်ႏအုံဟဝ်တဝ်း ဖါမိဉ်ႏအုံဟဝ်တဝ်း ယိုနီမွိုးတဝ်း၊ အုံဟဝ်တဝ်း နီမွိုးတဝ်း ပဆန်ဒျာႏ၊ ယိုနီမွိုး မဲဉ်ကျိုင်းတမဲဉ်ကျိုင်း၊ ယိုနီဖါတဝ်း မဲဉ်ကျိုင်းတမဲဉ်ကျိုင်း သေရောနေဟော်။ ရောတာ ရောတာ ယိုနဝ်ꩻနေနော် မွေးတဝ်း၊ တဲင်တ သူဘူးတဲ့ တမာꩻဖေႏတဝ်း၊ ရွဉ်ကျူတဲ့ တမာꩻဖေႏတဝ်း၊ အုံဟဝ်တဝ်း ခရင်စံတဝ်း တဲင်တ ချင်းစုရွဉ် တဲ့ နီမွိုးသီးနဝ်ꩻ စုံပဒျာႏ ပဆန်၊ နီဖါသီးနဝ်ꩻ စုံပဒျာႏ ပဆန်၊ တဝဲကလာ ဖြီး နေနော် ဝဲဒီးယူလတဝ်း ကမွိုးနီ မွိုးနီအခါႏမဲ ဖြီး စာစရိတ် ဖြီး၊ အိတ်စရိတ် ဖြီး၊ ချီပါတေပေါက်စရိတ် ဖြီး၊ မွိုးနီ ပဆူးဖေႏခီုလါငို ဖြီး မွိုးနေနော်။ မွေးအော်။ ဒေါ့ꩻဖေႏခရီး ပသေဖေႏဝန်ဖုံႏ ဖိင်ဖုံႏ ဒိုးဖေႏ သွတ်ဖေႏ ဖြီး လမ်းနဖေႏဖို့ တတ်တမာꩻမာꩻ ထုံးလွဉ်ခြင်းဒါ အပညာခြင်းဘွဲ့ တဲ့ ခွန်မွိုးခွန်ဖါနနော် တွမ်ႏကေꩻဇူꩻမဲ မွိုးဖါသီးလောင်း ပွိုန်ဝင်ꩻ နမ နံပါတ် 1 ဆပ်ချာ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻတရာꩻကရိုꩻနော် ရွဉ်ခမ်းဥစ္စာ ခရင်ဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏကေꩻဇူꩻသွူ။ နံပါတ် 2 တပါꩻနော် နော် တရာꩻထီခွါ ရလနာ။ တရာꩻထီခွါ။ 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 အွန်စုံဝါ။ အွန်စုံဝါ။ တရာꩻထီခွါ။ တရာꩻထီခွါ။ အွန်စုံဝါ။ အွန်စုံဝါ။ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ တရာꩻထီခွါ။ တရာꩻထီခွါ။ အွန်စုံဝါ။ အွန်စုံဝါ။ အွန်စုံဝါ၊ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ ရောႏစံႏ သမ်ႏလဲမွိုး။ တရာꩻထီခွါ၊ အွန်စုံဝါ၊ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ တရာꩻထီခွါ၊ အွန်စုံဝါ၊ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ တရာꩻထီခွါ၊ အွန်စုံဝါ၊ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ နာꩻနာꩻ ပန်နေ ဆပ်နေ တရာꩻထီခွါ၊ အွန်စုံဝါ၊ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူကရိုꩻနဝ်ꩻ တရာꩻထီခွါကရိုꩻနဝ်ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ ဘုရာꩻကဟော်ꩻဖေႏဒါ တရာꩻအဖုံႏနဝ်ꩻ ဘောတာ ဗွေႏပွန်ဗွေႏစင်ꩻရဟန်ꩻ ကဟော်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏပွန်ဗွေႏစင်ꩻရဟန်ꩻသံဃာႏသီး တရာꩻတမွေးတဝ်း၊ ဘုရာꩻတရာꩻဒျာႏကွေးကွေး။ တရာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ဓမ္မော ဟဝေ ရက္ခတိ ဓမ္မစာရီ၊ တရာꩻယို ကလိုက်နာ၊ တရာꩻယို ကကမ်ကကျင့်ဒါ ပုဂ္ဂိုလ်နဝ်ꩻ ဓမ္မစာရီ တရာꩻနဝ်ꩻတဲ့ အကဲချာ၊ တရာꩻယိုနဝ်ꩻတဲ့ အမာꩻစု အမာꩻခွါ အမာꩻရူလွေꩻဖေႏချာတဲ့ မွိုးဖါသီးတဲ့ နဝ်ꩻဒျာႏနေနေ။ ပေပေခါနဝ်ꩻ အုံငီးတုမ် ပိုဖါမာဝါတဲ့ အသက်ကွက်တန်တန်တဲ့ တကလုံအီသေရီးတဲ့ တသေတဝ်း၊ တကမာꩻအီသေရီးတဲ့ တသေတဝ်း၊ တရာꩻမိဉ်ႏသေလွေꩻနဝ်ꩻ နေနော် စာနော် အကွဲးစချာနဝ်ꩻ တဆူတန် အပိုသမ်နုတ်တဖဲ့ꩻ အလီသမ်နုတ်တဖဲ့ꩻ၊ အပိုသမ်တလိမ္မာတဝ်းတဖဲ့ꩻ အလီတလိမ္မာတဝ်းတဖဲ့ꩻနော်။ မွိုးဖါနီပါꩻ ကဝ်းကဲးသေဒါ တရာꩻနဝ်ꩻ အတဆူမွိုး ဖေႏကတဆူမွိုးတဝ်း နေနော် စာနော်၊ အဝ်ႏနေဒွုန်းကတခုံမွေးတဲ့ အဝ်ႏခါ နီမွိုးဖါနီပါꩻ ကအဝ်ႏစုံနဝ်ꩻ ခိန်ႏယိုနော် နာꩻကဲးကဲးဗာႏတရာꩻ၊ တရာꩻယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကနာႏနဝ်ꩻ မာꩻဗာႏနေ မာဝေးဗွေႏစင်ꩻကရိုꩻနော် ဖြေဖေႏဘော့နေ မိဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ့ အွန်သေငါတွမ်ႏ ဗွေႏပွန်ဗွေႏစင်ꩻရဟန်ꩻသံဃာႏနေ၊ အွန်လွေꩻဖေႏ တရာꩻစခန်းနေ။ နဝ်ꩻတဲင်တ ပါင်သင်တဲင်တ အွန်ကပ် ပါင်သင်လမ်းတဲင်တ အွန်နာႏကုတရာꩻနေ ဖေႏကသေငါ၊ ဗွေႏပွန်ဗွေႏစင်ꩻရဟန်ꩻသံဃာႏတဲင်တ အွန်ဖီးနေနေ ပမာꩻဖေႏနေနဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဆပ်ကေꩻဇူꩻတရာꩻ ဆပ်တွမ်ႏတရာꩻနေနေ။ ယင်းတမျိုꩻနဝ်ꩻနေ မာꩻစာနေတဲင်တ ဆပ်တွမ်ႏတရာꩻကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ အမိဉ်ႏတထင်ႏတဝ်းကျောင်ꩻ မွိုးဖါယပ်ရနနော် ငမ်းငါ ပိုခိုသီး ပိုမူႏသီး သဒုက္ခတဲင်တ ကျောင်ꩻအတဲ့ တထင်ႏတဝ်း၊ လင်းမဲလာမဲ တတွိုႏတဝ်း၊ တွိုႏအခြမ်နဝ်ꩻ တွိုႏကျိုတနီꩻကမာꩻလဲင်လင်တဲ့ အဝ်ႏ မိဉ်ႏထီႏဒါ နေနော် စာနော်၊ မိဉ်ႏတွိုႏလာဗွေလာမာနီꩻ နေနော် စာနော် မွိုးဖါနီပါꩻနဝ်ꩻ ပသာဖေႏဗာႏ ကျောင်ꩻ၊ အမိဉ်ႏမဲဉ်ဒိင်းကျောင်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ အမိဉ်ႏထင်ႏအုံကျောင်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ အမိဉ်ႏထင်ႏစံကတီးပီကုံတိုတဲ့နဝ်ꩻ စာတဲင်နေနော် စာနော် ကထွာဒါ ပိုခိုလိမ္မာ ပိုမူႏနာႏငဝ်းနဝ်ꩻ ခွင်ဖေႏဗာႏ ပသာဖေႏဗာႏ အဒဲန်အဟန် နီမွိုးသီး မဲဉ်ထင်ႏအုံတရာꩻနေ၊ မဲဉ်ထင်ႏနာႏတရာꩻနေ၊ မဲဉ်မာꩻကုသိုလ်နေ ထင်ႏမာꩻယို ဒဲန်အံႏကေကျာ လမ်းဗာႏကေကျာ ထလုပ်ထမာꩻကေကျာ ပိုခိုသီး တအွန်ထူ ပိုမူႏသီး မာꩻလို့လို့ဒျာႏ စာနော် ဒေါ့ꩻတခြမ်ခြမ်ဖေႏဗာႏ နေနော် တဲင်တ အွန်ထင်ႏထူဗာႏသီလ၊ တရာꩻနာႏ ကုင်းစုံဗာႏငတ်ပါꩻသီလ၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဆပ်ကေꩻဇူꩻတရာꩻ ပွိုန်ပွိုန်ဝင်ꩻ။ နာꩻနာꩻ တရာꩻထီခွါနော်၊ နဝ်ꩻယင်းတပါꩻနဝ်ꩻနေ မာꩻနေတဲင်တ မွိုးဖါယပ်ပါနဝ်ꩻ အစေတန်တဲ့နဝ်ꩻ မွိုးဖါယပ်ပါနဝ်ꩻ အစေတန် အစေနဝ်ꩻ အလင်တမွေးတဝ်း။ အမိဉ်ႏဆို အမိဉ်ႏဆာ စင်တွိုႏတာ အမိဉ်ႏမော့ တဒုက္ခ တပင်ပန်းနဝ်ꩻ ငမ်းကူကရာပဆတ်တဲ့နဝ်ꩻ တဲင်တ အလူႏပွိုန်တဝ်း အမာꩻပွိုန်တဝ်း တဲင်တ အရောမ်ဒျာႏ အအွန်ဟဝ်ဒျာႏ၊ မိဉ်ႏတွို့ဒါမွိုးဖါ နေနော် စာနော် ဖေႏကလူႏ ဖေႏကတန် ဖေႏကမာꩻနွောင်ꩻကုသိုလ် နေနော် စာနော် လူႏဖေႏ အွန်လူႏဖေႏ၊ ယိုနဝ်ꩻ နီမွိုးမိဉ်ꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ နီဖါမိဉ်ꩻ တဲင်တ လူႏစာ နီမွိုးမိဉ်ꩻ နီဖါမိဉ်ꩻ တစာနဝ်ꩻ အဝင်ꩻသ အဝင်ꩻအလူႏချာပွိုန်ဒွုန် ပမိဉ်ꩻတမွေးတဝ်း တဲင်တ နီမွိုးသီး အကလူႏဒါ တစူးတစံနဝ်ꩻ ဖေႏကတွိုႏစာနဝ်ꩻ အွန်ဗာႏယို မွိုးလူႏဝါယို၊ ထေတွမ်ႏ နီရွဉ်နီခမ်း နီပစ္စည်းဥစ္စာ တဲင်တ ယို နီမွိုးလူႏဝါယို နီဖါလူႏဝါ၊ နီမွိုးမိဉ်ႏလူႏနဝ်ꩻ နီမွိုးခွါတဝ်းတဲ့ တွိုႏငါငါ၊ နီဖါမိဉ်ႏလူႏနဝ်ꩻ နီဖါခွါတဝ်းယို နီငိုန်းခွါ ဒေါ့ꩻဖေႏနေနော် တဲင်တ ပသာတွမ်ႏမာꩻလူႏတဝ်းနဝ်ꩻ မာꩻဖေႏဗာႏ၊ သေနဝ်ꩻနေနော်။ သေနဝ်ꩻအော်။ သေနဝ်ꩻနေ။ သေနဝ်ꩻအော်။ သီလတအဲဉ်ထဝ်း မွိုးဖါနဝ်ꩻ သီလဖေႏကအဝ်ႏ၊ သီလတအဲဉ်ထဝ်း မွိုးဖါနဝ်ꩻ သီလဖေႏကအဝ်ႏ။ အနဝ်ꩻ တဲင်တ တလူႏတတန်တဝ်း မွိုးဖါနဝ်ꩻ ဖေႏကလူႏတန်။ မွိုးဖါယပ်ပါနဝ်ꩻ တယုံအံ အဲဉ်ထဝ်း ဘုရာꩻ တရာꩻ သံဃာႏ ရတနာသွံပါꩻ ကံ ကံအလောင်းယို ယုံတဝ်း၊ ကျင်ယုံတဝ်း တဲင်တ မာꩻငီးငါး၊ ကျင်ယုံတဝ်း တဲင်တ မာꩻဒုက္ခ၊ ကျင်ယုံတဝ်း တဲင်တ မာꩻသဆင်းရဲ မာꩻပင်ပန်း ပိုတမာꩻနေ တဲင်တ တန်ဒျာႏတွမ်ႏသွို တန်ဒျာႏတွမ်ႏခြမ် တန်ဒျာႏအပိုပနာ တန်ဒျာႏတွမ်ႏအလီ တဲင်တ သေပီတဝ်း ကုင်းတော သေမွိုးလျော်တဝ်း သီလ သေဖတဝ်း တင်းတန် သေကမ်သေကျင့်တဝ်း တဲင်တ ကုသိုလ်ကံတရာꩻ အဖို့တာယိုနော် ယုံလွဉ်ဝန် အယိုတဝ်း၊ ဖေႏကယုံလွဉ် နေနော် စာ အသဒ္ဓါတရာꩻနဝ်ꩻ ဖေႏကအဝ်ႏ။ သဒ္ဓါတရာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ မွိုးဖါ နီပါꩻနဝ်ꩻ အပေလွဉ်မွေးတာ အထာလွဉ် ကုသိုလ်ကံတရာꩻ နဝ်ꩻ မာꩻခန်နေ မာꩻကဲႏကဲႏခန်သွို၊ မာꩻခန်နေ မာꩻကဲႏကဲႏခန်သွို၊ သယိုနဝ်ꩻ ပမိဉ်ႏဒေါ့ꩻဖေႏနေနဝ်ꩻ၊ သယိုနဝ်ꩻ ပမိဉ်ႏရူဖေႏနေနဝ်ꩻ၊ သယိုနဝ်ꩻ ပမိဉ်ႏအွန်ဖေႏနေနဝ်ꩻ တဲင်တ အသဒ္ဓါတရာꩻနဝ်ꩻ ပေါ် အဝဲကဲႏဘုရာꩻ အမာꩻကဲႏဒါကုသိုလ်၊ သယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏကဲႏတဲင်တ မိဉ်ႏဝဲကဲႏဒါဘုရာꩻ မိဉ်ႏမာꩻဒါကုသိုလ် နေနော် စာနော် မွိုးဖါယိုနဝ်ꩻ ထွာသဒ္ဓါတရာꩻအဝ်ႏ မွိုးဖါ၊ သဒ္ဓါတရာꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏဒါ မွိုးဖါယိုနဝ်ꩻ နီနာꩻမူႏခိုသီး ပမိဉ်ႏမာꩻဖေႏနွောင်ꩻလဲဉ်း နေနော်။ နံပါတ် 1 သီလတအဲဉ်ထဝ်းနဝ်ꩻ သီလဖေႏကအဝ်ႏ၊ အွန်ထင်ႏကျောင်ꩻ အွန်ထင်ႏကန်။ နံပါတ် 2 အမိဉ်ႏလူႏတဝ်း အမိဉ်ႏတန်တဝ်းတဲ့ ဖေႏကလူႏ ဖေႏကတန် မာꩻဖေႏဗာႏ၊ အွန်ဖေႏဗာႏ၊ အွန်နယ်ဖေႏဗာႏ။ နံပါတ် 3 အမိဉ်ႏတယုံတဝ်း သဒ္ဓါမိဉ်ႏတအဲဉ်ထဝ်းတဲ့ သဒ္ဓါဖေႏကအဝ်ႏ သဒ္ဓါဖေႏကပေါ် ဖေႏကမာꩻနွောင်ꩻ အွန်နယ်ဖေႏဗာႏ။ နံပါတ်ယင်းတပါꩻနဝ်ꩻ နေမာꩻစာနေ တဲင်တ မဲဉ်အုံတဝ်းတရာꩻ မဲဉ်မာꩻတဝ်းကုသိုလ် ကေနပ်ဒျာႏတွမ်ႏအသွိုအခြမ် နေနော် စာနော် အွန်ဒေါ့ꩻမာꩻ မွိုး ထွာစာမာ၊ ဖါ ထွာစာမာ၊ နီမွိုးသီး သွော့ပွိုင်းလဲဉ်းခါ၊ နီဖါသီး သွော့ပွိုင်းသွူနော်၊ အသီတလူလဲဉ်း အဖြားလဲဉ်း အဆာလဲဉ်း အသီလဲဉ်း။ နီမွိုးသီးတဲ့ တွိုႏတနီꩻခါ နီဖါသီးတဲ့ ကလဲအီတု မိဉ်ႏတွိုႏဒါကလဲနနော် နီမွိုးသီးအာကုမွိုး ပိုခိုပိုမူႏ၊ ပိုခိုတဲ့ တွိုႏတနီꩻခါ ဝင်ꩻအီတု၊ ပိုမူႏတဲ့ တွိုႏတနီꩻခါ ဝင်ꩻအီနေဒျာႏ လမ်းကိုယိုနော် အီအကိုက်တကု နီမွိုးနီဖါလွုမ်ꩻ နီမွိုးနီဖါသီးအာကု ခရအချက်မဲယိုနော်။ ပိုခိုပိုမူႏမွေးတဝ်း၊ နီမွိုးသီးဖါသီး ကမာꩻဒါကုသိုလ်နော်လွုမ်ꩻ ထွာစာမု။ နီမွိုးသီးနမ်းခန္ဓာတဲ့ ပြောင်ꩻလဲလဲဉ်းအာအာ၊ နီဖါသီးနမ်းခန္ဓာကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပြောင်ꩻလွေꩻလဲဉ်း တနီꩻတစီတစီ ကောပိုကပြောင်ꩻလန်ဒါ နေနော် စာနော် တမဲတဝ်း သဖော်သွူသနဲ အဝ်ႏသေသေ နီမွိုးသီးအသွင်ငါ နီဖါသီးအသွင်ဒျာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏကု ဝိပဿနာကုသိုလ်လွုမ်ꩻသနဲ ဒေါ့ꩻဖေႏချာ ဖေႏသံဝေဂတရာꩻတဲ့နဝ်ꩻ ပဋိစ္စသုံးဘဝ လွတ်ထန်ႏဒေးတရာꩻတဲ့နဝ်ꩻ၊ နီမွိုးသီးကလွေꩻဒျာႏခြမ်၊ နီမွိုးသီးကလွေꩻဒျာႏပါ၊ နီမွိုးသီးကထွမ်းသေဒါ ပစ္စည်းဥစ္စာ တတုကို ဘီဒိုကိုနော် ပနီမွိုးသီးသꩻလွဉ်နဝ်ꩻ ပနီဖါသီးသꩻဖျားသွူနော်တဲ့ ကချာစာနဝ်ꩻ ထွာစာအပင်း ထွာစာအဆဲး ရိမ်စာနေလိုဝင်ꩻ နီမွိုးသီးကသန်ပေဒါ ပိုခိုပိုမူႏသီးယိုနဝ်ꩻ အတသူသီး အပညာႏ အတရတတဒါယို ပမိဉ်ႏတဗွေတဝ်း နေနော် စာနော် ပိုခိုသီး ပိုမူႏသီးယိုနဝ်ꩻ ပွိုန်ဒါ သဒါ နက်ဒါ ကချာစာ ထွာအီတိုတလောကလောဘ၊ ထွာအီတိုဒေါသ၊ ထွာအီတိုတရူးတရာ။ နမတဲင်တ အချက်အမန် နီမွိုးအတာႏ နီဖါသီးအတာႏ ထယူပကတပင်ပန်းယို ကလွတ်ထန်ႏနွောင်ꩻအီနဝ်ꩻ အဝ်ႏတမာꩻလွုမ်ꩻ၊ အဝ်ႏဒျာႏကု ဝိပဿနာတရာꩻလွုမ်ꩻ။ ဝိပဿနာတရာꩻကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ ထင်ႏကျောင်ꩻ ထင်ႏကန်မာꩻတမွေးတဝ်း။ လမ်းကို ဂေဟသနတနကိုတဲ့နဝ်ꩻ အာရုံပြုချာ မွိုးသီးနမ်းခန္ဓာ ဖါသီးနမ်းခန္ဓာတဲင်တ ကဖြားလွဉ်ဗာႏသဘောယိုနဝ်ꩻ အနိစ္စလက္ခဏာ၊ ပေစွုံစွုံလတဝ်း ဖြားဗာႏ၊ ဖြားစွုံစွုံလတဝ်း ဆာဗာႏ၊ ဆာစွုံစွုံလတဝ်း သီဗာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အနိစ္စလက္ခဏာယို ဖေႏကသေ။ ဒုက္ခလက္ခဏာကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏအံႏဖေႏအွောက် ဖေႏကန် ဖေႏခါ ဇွမ်နီ ဇွမ်မာ ဇွမ်သာ ဇွမ်ရဝ်လဲဉ်း မာꩻဖေႏလဲဉ်းစူးစံတခင်းယိုတဲ့ အဆာခြွိုင်းကျာလတဝ်း၊ အပေခြွိုင်းကျာလတဝ်း၊ အဝ်ႏခြွိုင်းကျာလတဝ်း၊ အဝ်ႏဖြားမပ်မပ် အဝ်ႏဆာမပ်မပ်ဒျာႏနေနေ ဒုက္ခလက္ခဏာ။ အနတ္တလက္ခဏာကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ ဘောစာထဲမဲ ဘင်းကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထူလွေꩻတမာꩻမာꩻတလတဝ်း၊ လဒျာႏကု ကုသိုလ် အကုသိုလ် ကုသိုလ်ကံ အကုသိုလ်ကံအဖို့တာလွုမ်ꩻ၊ ရွဉ်တဲ့ အွန်ကိုက်ချာ ခမ်းတဲ့ အွန်ကိုက်သေ ကချာစာနဝ်ꩻ ဝင်ꩻထူဝင်ꩻသိမ်းလွေꩻဒျာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အနတ္တလက္ခဏာ စတဲင်သဘောတရာꩻ နေနော် ဖေႏကသေငါ ဖေႏသဘောကပေါက်တဲင်တ နီနာꩻမူႏခိုသီး ပမိဉ်ႏအွန်ဒေါ့ꩻဖေႏဗာႏ နေနော် စာနော် တွမ်ႏကဆပ်ကေꩻဇူꩻတရာꩻ တွမ်ႏတရာꩻယို ပီပီဝင်ꩻ။ နမရလိုက်ညာဗွေႏစင်ꩻ တရာꩻထီခွါ။ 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 အွန်စုံဝါ။ အွန်စုံဝါ။ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ တရာꩻထီခွာႏ တရာꩻထီခွာႏ အွဉ်ႏသုင်ဝါ အွဉ်ႏသုင်ဝါ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ ရောကြမ်းယာင စုံလင်မို တရာꩻထီခွာႏ အွဉ်ႏသုင်ဝါ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ တရာꩻထီခွာႏ အွဉ်ႏသုင်ဝါ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ တရာꩻထီခွာႏ အွဉ်ႏသုင်ဝါ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ ရောပယံ နံပါတ် 1 ဆပ်တွမ်ႏတမုဲင်ꩻ၊ ပစ္စည်း နမ်းပစ္စည်း ဥစ္စာ ခရင်ဖေႏဗာႏ။ ရွဉ်ခမ်းဥစ္စာ ခရင်ဖေႏဗာႏ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ ရွဉ်ခမ်းဥစ္စာ ခရင်ဖေႏဗာႏ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ ရွဉ်ခမ်းဥစ္စာ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻစွူꩻ။ ဆပ်ကေꩻဇူꩻ အနယ်ꩻ အကမာꩻဗာႏနော်။ အနယ်ꩻ နံပါတ် 1 နော်၊ ဆပ်တွမ်ႏတမုဲင်ꩻနော်၊ ရွဉ်ခမ်းပစ္စည်း၊ နံပါတ် 1 နော်၊ ဆပ်တွမ်ႏတမုဲင်ꩻနော်၊ ရွဉ်ခမ်းဥစ္စာ။ နံပါတ် 2 နော်၊ ဆပ်တွမ်ႏတမုဲင်ꩻ၊ ဆပ်တွမ်ႏတရာꩻ။ တရာꩻထီခွာႏ။ တရာꩻနဝ်ꩻနော် အကမာꩻ မွိုးနဝ်ꩻ ကူနပါကမာꩻနော်၊ သီလ တအဝ်ႏတဝ်းနော် သီလ ဖေႏကအဝ်ႏ၊ တမုဲင်ꩻ ဖေႏကအဝ်ႏနော်။ သီလ တအဝ်ႏတဝ်းနော် သီလ ဖေႏကအဝ်ႏ၊ သီလ ဖေႏကအဝ်ႏ။ အမဉ်ႏလှူ အမဉ်ႏတန်တဝ်း၊ အဒါန မဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနော် အဒါန ဖေႏကအဝ်ႏ၊ တမုဲင်ꩻကော။ လှူတန် ဒါန မဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနော် ဖေႏနဝ်ꩻ ကလှူကတန်။ သဒ္ဓါတရာꩻ မဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းတဲ့ သဒ္ဓါတရာꩻ ဖေႏကအဝ်ႏ၊ တမုဲင်ꩻကော။ သဒ္ဓါတရာꩻ မဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းတဲ့ သဒ္ဓါတရာꩻ ဖေႏကအဝ်ႏ။ ပညာ ကရုဏာ ဘာဝနာ ပညာ မဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်း၊ တရာꩻ မဉ်ႏတမာꩻတဝ်း ကုသိုလ်၊ ဘာဝနာကုသိုလ်ယို မဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းတဲ့ ဖေႏကအဝ်ႏ၊ ကရုဏာတဲ့ ပညာ တအဝ်ႏတဝ်းတဲ့ ပညာ ဖေႏကအဝ်ႏ၊ တမုဲင်ꩻကော။ ပညာ မဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်း ကရုဏာ ပညာ ဖေႏကအဝ်ႏ။ မွေးစွူꩻ နမ်းတဲင် နီꩻဒကာႏမူႏခို ပေါင်းစုသော့ꩻကောင်စီ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻနော် ဆပ်ဗာႏ ကမာꩻနယ်ꩻနော်၊ နီနယ်ꩻအဝ်ႏ။ နီနယ်ꩻ မွေးစွူꩻ နမ်းတဲင်တ ဆပ်မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ အနယ်ꩻ ကမာꩻနယ်ꩻ နီနယ်ꩻအဝ်ႏ။ နီနယ်ꩻနော်၊ ဆပ်မွိုးဖါကေꩻဇူꩻတရာꩻ နီနယ်ꩻ၊ နီနယ်ꩻနော်။ ဆပ်ဗာႏ မွိုးဖါသီးကေꩻဇူꩻ တဲင်တ ပိုခိုသီး ပိုမူႏသီး ကလꩻဒါႏ ကုသိုလ်ကံတရာꩻ၊ ဆပ်ဗာႏ မွိုးသီးကေꩻဇူꩻ ဖါသီးကေꩻဇူꩻ အနယ်ꩻ ကမာꩻနယ်ꩻ နီနယ်ꩻအဝ်ႏ။ ဆပ်ဗာႏကေꩻဇူꩻတရာꩻ နီနယ်ꩻ တဲင်တ လꩻအကျိုꩻတရာꩻ ရလန်ပွဲတောင်နော်၊ လွေꩻရာႏ ချမ်ꩻသာႏ။ လွေꩻရာႏ ချမ်ꩻသာႏ ဖေႏလွတ်ႏဒျာႏ ဖေႏ လွတ်ႏဒျာႏ ကွာႏဥစ္စာႏ ထုံးယိုꩻစွူꩻ။ ကွာႏဥစ္စာႏ ထုံးယိုꩻစွူꩻ။ လိုꩻခမ်းဖြောင့်ထင်ႏ လိုꩻခမ်း ဖြောင့်ထင်ႏ ချမ်ꩻသာႏခွင်ႏ ချမ်ꩻသာႏခွင်ႏ လာဘ အမန်ႏစွူꩻ။ လာဘ အမန်ႏစွူꩻ။ လွေꩻရာႏ ချမ်ꩻသာႏ လွေꩻရာႏ ချမ်ꩻသာႏ ဖေႏလွတ်ႏဒျာႏ ဖေႏလွတ်ႏဒျာႏ ကြီꩻပွာꩻဥစ္စာႏ ထုံးယိုꩻသွူ။ ကြီꩻပွာꩻဥစ္စာႏ ထုံးယိုꩻသွူ။ လူႏခမ်း ဖြောင့်ထင်ႏ၊ လူႏခမ်း ဖြောင့်ထင်ႏ၊ ချမ်ꩻသာႏခွင်ႏ၊ ချမ်ꩻသာႏခွင်ႏ၊ လဗာႏ အမှန်ႏသွူ။ လဗာႏ အမှန်ႏသွူ။ လအကျိုꩻတရာꩻ လိတ်ပါႏ။ ခမဲပါကော။ လိတ် ပါႏ အောဝ်။ နံပါတ် 1 လိုႏဆပ် မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ၊ လိုႏသေ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ။ မွိုးနဝ်ꩻ ထွာခန်းရာႏသား၊ ဖါနဝ်ꩻ ထွာခန်းဒဝ်ꩻသား၊ ခန်းတယောက် အကေꩻဇူꩻတရာꩻ နကိုင်ႏထိုꩻနေကော။ ကိုင်ႏထိုꩻ၊ ကိုင်ႏထိုꩻတဝ်းအောဝ်။ ယူႏစံꩻနဝ်ꩻ တကမꩻစီ ကအဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ တရာꩻ၊ တကလုင်စီ ကအဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ တရာꩻ၊ ယနဝ်ꩻ မွိုးဖါနေပါႏ မိဉ်ႏတမွေးတနံꩻ ထွာႏနေအောင်လို့။ ထွာႏတဝ်း အောဝ်။ နဝ်ꩻက မွိုးဖါနဝ်ꩻ ထွာခန်းဒဝ်ꩻ အေးရာႏ အေးခန်းတယောက် ထွာခန်းလိုႏနုတ်ꩻ လိုႏတွိုက် လိုႏတငုဒ် လိုႏဗာႏ လိုႏခွန်စေ့ ခန်းတယောက် ကေꩻဇူꩻတရာꩻ ကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ ဆပ်တဝ်းလါနေ။ လါတဝ်းအောဝ်။ လါတဝ်းအောဝ်။ နမတင်တ မိဉ်ႏဆပ် မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ နလအကျိုꩻတရာꩻ ခမဲပါ။ လိတ်ပါႏ အောဝ်။ လိတ်ပါႏ။ နံပါတ် 1 လွေꩻရာႏချမ်ꩻသာႏ၊ တမာႏချမ်ꩻသာႏ။ လွေꩻရာႏချမ်ꩻသာႏ။ လွေꩻရာႏချမ်ꩻသာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကမꩻစီ လွေꩻရာႏ အရပ်မုဲင်တရိုတဝ်း၊ တွိုႏဒၣ်အရပ်မုဲင်တရိုတဝ်း၊ ကနောင် ကထင် ကတွို ကကၢၼ် ဝင်ႏမိဉ်ႏထီးနီတဲ့ ဝင်ႏမေတ္တာတွို၊ ဝင်ႏမိဉ်ႏထီးနီတဲ့ ဝင်ႏမေတ္တာအဝ်ႏ။ ဝင်ႏမေတ္တာ မိဉ်ႏအဝ်ႏနေနဝ်ꩻ စနနဝ်ꩻ ဝင်ႏရက် ဝင်ႏစုမ်။ ပေ့ဝင်ႏမိဉ်ႏရက် ဝင်ႏမိဉ်ႏစုမ်တဲ့ ဝင်ႏမဲဉ်ဖေႏ ဝင်ႏမဲဉ်ဘဲန်။ ကဘို့စန ဝင်ႏသင်ႏ ဝင်ႏထီး ဝင်ႏရက်တဲ့တွို။ လဒၣ်ရန်ႏပုင် လဒၣ်ခမ်းပုင် မိဉ်ႏထုံးထမာꩻတဲ့ လယိုထမာꩻ၊ လယိုထမာꩻ လွေꩻမဲဉ်မွေးတဝ်း။ ပေ့ဘိလွေꩻမာꩻ ထမာꩻ ဝင်ႏထီးတဲ့ ဝင်ႏမေတ္တာအဝ်ႏလိုꩻ။ လွေꩻရာႏချမ်ꩻသာႏ မဲဉ်တွိုႏမကုတ်တွိုႏ၊ ဒ့ꩻအမတ်တဝ်း ဟန်အိုအမတ်တဝ်း ခလမ်းဘိင် မော့ပါႏစီစီ။ စတဲ့ တွိုႏဒၣ်ရပ်မုဲင်တရိုတဝ်း၊ မာꩻစံႏထမာꩻ အမျိုꩻမုဲင်တရိုတဝ်း၊ အချောင် မိဉ်ႏအဝ်ႏပျေစီစီနေနဝ်ꩻ စန ယမ်နေ ယမ်တနေနဝ်ꩻ။ ယမ်အောဝ်။ ယမ်အောဝ်။ မိဉ်ႏမဲဉ်ယမ်နေနဝ်ꩻ စနနဝ်ꩻ ဆပ်သွော့ꩻ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻဝါ။ မိဉ်ႏဆပ် မွိုးဖါကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ နံပါတ် 1 လွေꩻရာႏချမ်ꩻသာႏ၊ မဲဉ်တွိုႏမကုတ်တွိုႏ ချမ်ꩻသာႏနေ ချမ်ꩻသာႏတနေ။ ချမ်ꩻသာႏအောဝ်။ ချမ်ꩻသာႏ။ နံပါတ် 2 နဝ်ꩻ ဖေႏလွတ်ႏဒျာႏ၊ တမာႏလွတ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻ။ ဖေႏလွတ်ႏ ဒျာႏ။ ဖေႏလွတ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻ ကလုကမꩻစီ မိဉ်ႏတွိုႏ ထာဲꩻခမ်းနေယိုကန ထာဲꩻခမ်းနဝ်ꩻ မဲဉ်ခွဲနေအောင်ယေ။ မဲဉ်ခွဲတဝ်းအောဝ်။ အိုမ်ကါပုင်တဲ့နဝ်ꩻ မဲဉ်မော့တဝ်းဖေႏ၊ မဲဉ်မော့တဝ်းရန်ႏ၊ မဲဉ်မော့တဝ်း တဒုက္ခ စံႏနဝ်ꩻ မွေးတနေ။ မွေးအောဝ်။ နမတင်တ မိဉ်ႏမဲဉ်မော့တဝ်း တဒုက္ခ၊ မိဉ်ႏမော့ တဒုက္ခတဲ့ မိဉ်ႏမဲဉ်လွတ်ႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အာရုံႏပြုစီစီ မွိုးကူငါ၊ အာရုံႏပြုစီစီ ဖါကူငါ။ ကသေဒါ မွိုးကူ ဖါကူနဝ်ꩻ တွိုနဝ်ꩻ ဆပ်သွော့ꩻအာ။ မိဉ်ႏဆပ်နေနဝ်ꩻ စနနဝ်ꩻ ဖေႏမော့ပါတဝ်းတဲ့၊ မော့ပါတဝ်းဖေႏ၊ မော့ပါတဝ်းရန်ႏ၊ မော့ပါတဝ်း တဒုက္ခတဲ့။ ပေ့မိဉ်ႏမော့တဝ်းနေနဝ်ꩻ စနက သက်တဲ့ ထိုလိုႏ၊ ကျိုးတဲ့ ဆွာလိုႏ၊ ခွါအီနတဲ့ အုံဗာႏ လွိုင်းလွိုင်းကွိုင်ကွိုင်၊ အုံဗာႏ ချမ်ꩻချမ်ꩻသာႏသာႏလိုꩻသွူ။ အကျိုꩻတရာꩻ ခမဲပါႏလဲနဝ်ꩻ။ နီပါႏ။ နံပါတ် 1 နဝ်ꩻ လွေꩻရာႏချမ်ꩻသာႏ၊ မဲဉ်တွိုႏမကုတ်တွိုႏ ချမ်ꩻသာႏ၊ လွေꩻမကုတ်လွေꩻ အချောင်ပျေ၊ မဲဉ်တွိုႏမကုတ်တွိုႏ မဲဉ်မာꩻတမုဲင်မာꩻ အချောင်ရော့၊ နဝ်ꩻ နံပါတ် 1 အကျိုꩻ။ နံပါတ် 2 ကရိုꩻနဝ်ꩻ မော့ပါတဝ်း ထကို၊ မော့ပါတဝ်း ထလျာ၊ မော့ပါတဝ်း ထရွိုး ထလွား ထပန်းပန်၊ နဝ်ꩻ နံပါတ် 2 အကျိုꩻ။ ကြီꩻပွာꩻဥစ္စာႏ ထုံးယိုꩻသွူတဲ့။ နံပါတ် 3 နဝ်ꩻ၊ နံပါတ် 3 နဝ်ꩻ တမုဲင်ကော။ ကြီꩻပွာꩻ ဥစ္စာႏ ထုံးယိုꩻသွူ။ ယိုခါ စီထုံး ကြီꩻပွာꩻရေꩻ ယိုနေကော။ ယိုအောဝ်။ ယိုတဝ်းအောဝ်။ မွေးနေဟောင်း။ နဝ်ꩻက မစံတစဲင် အုံတဝ်းခဲ မစံလေထုံးမငါအီ။ ထုံးယိုအောဝ်။ ဘို့တမန်နဲ့ တင်တအိုင်ဒိုင်နဝ်ꩻ တလါတစင်း လါနေကော။ လါတဝ်းအောဝ်။ နကိုန သုံစင်း လီစင်း ငါစင်း သူစင်း အောဝ် လါနေ လါတနေ။ လါအောဝ်။ မိဉ်ႏလါ နလူဘဲယင်းခွေရ။ လါဒဲအောဝ်။ နလူဘဲနမစက ဘို့တမန်တဲ့ ခွေစတဲ့ တဝ်းခွေခရမ်တဲ့ အဲန်ထောင်းနကနော်။ စီထုံး ကြီꩻပွာꩻရေꩻယို၊ နခွေထုံး ကြီꩻပွာꩻရေꩻတယို၊ တဝ်းခွေ ကြီꩻပွာꩻရေꩻတဲ့ အဲန်ထောင်းက နရကရီတဲ့နော်။ နမတင်တ လိုႏကသေဒါ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ နံပါတ် 3 အကျိုꩻတရာꩻနဝ်ꩻ ကြီꩻပွာꩻဥစ္စာႏ ထုံးယိုꩻသွူ။ မွိုးကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ ဖါကရိုꩻဒါငေါဝ်းယိုနဝ်ꩻ မွိုးထဲင် ဖါထဲင် လါနေ။ လါတဝ်းအောဝ်။ အိုထဲင်မါႏထဲင် နလါထဲင်နေ လါထဲင်တနေ။ လါထဲင်အောဝ်။ ဘၢသီးအပျေနေဒိုင်ကနဝ်ꩻ အွန်ကိုက်တဖြာꩻ နေယင်တဖြာꩻ၊ အွန်ကိုက်တဖြာꩻ နေယင်တဖြာꩻ လါဒျာႏ။ ကိုယ်တဖြာꩻ ဘၢသီးတ နေယင်တဖြာꩻ အဝ်ႏလါဒျာႏ။ ကွၢ်တမွိုးဖါနဝ်ꩻ ဘၢသီးလဲကရိုꩻနဝ်ꩻ ကိုယ်ဖျါယင်လါနေ။ လါတဝ်းအောဝ်။ အထဲင်တလါတဝ်းနော်။ ကဘို့ နမတင်တ မိဉ်ႏသေဝေသီး ကေꩻဇူꩻတရာꩻနေနဝ်ꩻ စန နံပါတ် 3 အကျိုꩻတရာꩻနဝ်ꩻ ကြီꩻပွာꩻဥစ္စာႏ ထုံးယိုꩻသွူ။ လိုႏတကစွံတရာႏနဝ်ꩻ အမဲဉ်ခရံာ် အမဲဉ်ခရါ အမဲဉ်ချမ်ꩻသာႏ။ ကွၢ်တ ကမဲဉ်ခရံာ် ကမဲဉ်ခရါ ကမဲဉ်ချမ်ꩻသာႏ ဒါပိုကို ကရိုꩻနဝ်ꩻ အမွိုးအဝ်ႏခါ ဖါအဝ်ႏနေတွင် အရက်နေအောင်း။ အမွိုးအဖါ အရက်တဝ်းနေနော်။ ပော့တရက်တဝ်းနော် ထုံးကြီꩻပွာꩻရေꩻ တအောက်ကိုက်တာ လမ်းဥဒ်မဲဉ်တန်တန်၊ ရန်မဲဉ်အာအာ၊ ကားမဲဉ်လင်းလင်း၊ ယရထားနော် ဆုတောင်းဖေႏဝင်ႏတုရုနော်။ ကားလည်း ဝယ်နိုင်ပါစေ၊ ရထားလည်း ဝယ်နိုင်ပါစေ။ ဖြေးနွောင်ꩻကားနော် မွေးတဲ့ ရထားနော် ဖြေးနော် ယအွန်မကူ နော် ဆုတောင်းဖေႏဝင်ႏတဲ့ ဆုတောင်းလန်ဖေႏတဲ့ ဝင်ႏတဲ့ မွေးတမီး။ တယိုနော် နံပါတ် 3 အကျိုꩻတရာꩻတဲ့ လွေꩻထုံးထမာꩻတဲ့ ထမာꩻတင်းဒျာႏ၊ ထမာꩻခြောက်ဒျာႏ၊ လက်ခါတဲ့ ထန်ပူမန်ဒျာႏ။ နီသꩻကိုယို ကအဝ်ႏဒါႏအတွိုင်ꩻ၊ နီသꩻကိုယို ကအဝ်ႏဒါႏအတွိုင်ꩻ တဲင်ꩻတဲ့ နီကမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻ ထာꩻမာꩻနဝ်ꩻတဲ့ ရွဉ်တဲ့ ဖေႏကောင်ဒျာႏ ရွဉ်တဲ့ ရွဉ်ဆျင်ဒျာႏ တဲင်ꩻတဲ့ နီ ကျိုꩻဗာႏ ကျာꩻဗာႏ၊ မဉ်ႏအံႏတွိုင်ꩻ အံႏဗာႏ၊ မဉ်ႏအွောက်တွိုင်ꩻ အွောက်ဗာႏ၊ မဉ်ႏကင်ကာတွိုင်ꩻ ကင်ကာဗာႏ၊ နီကလပ်ဗာႏ အခွင့်အရေꩻနီယို ကျာႏနဝ်ꩻ အလင် မွေးတောဝ်းတဲ့ နီဆပ်ဗာႏ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ ကပွိုးကျန် မွိုးဖါကေꩻဇူꩻယို တဲင်ꩻတဲ့ နီ တကာႏမူႏခိုသီးနဝ်ꩻ ထွာနေမာꩻ ထုံးကျီꩻပွာꩻရေꩻယို ထုံးတမာꩻယိုနဝ်ꩻ။ ထုံးကျီꩻပွာꩻရေꩻယို။ ထုံးကျီꩻပွာꩻရေꩻကယို ထုံးကျီꩻပွာꩻရေꩻ မိဉ်ႏမဉ်ႏယိုကရိုꩻနဝ်ꩻ ဆပ်မွိုးဖါကေꩻဇူꩻဝွိုင် တကာႏလုံးသီး တကာႏမသီး မွိုးကရိုꩻနဝ်ꩻ အထင်ႏယံတဖြာꩻတဲ့ အဝ်ႏအာအာ ဖါကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထင်ႏယံတဖြာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ထုံးကျံအဝ်ႏနေကောင်း အဝ်ႏတောဝ်း၊ မွိုးမိဉ်ႏလန်ငါ ဖါမိဉ်ႏသီးနဝ်ꩻ မာꩻငိုနု ငိုနု ပွိုးအောင်နဝ်ꩻ ထူႏချာနေ။ ထူႏချာတောဝ်း။ တလဲင်းနဝ်ꩻ တဲင်ꩻတဲ့ ဝွိုင် ပွိုးအပုင် တထူႏချာတောဝ်း အပုင်ငါနဝ်ꩻ အန်တဲင်ꩻတဲ့ တအီကျကွေးသမူစာတဲ့ တထူႏချာတောဝ်း အံႏတလတဒု၊ မွေးနဲ့ မွေးတနဲ့။ မွေး။ တလဲင်းနဝ်ꩻ သော့ချက်ပစံပြကိုတဲ့ သော့ချက်သီးတောင်းပင်းကိုတဲ့ မွိုးဖါသီး ကျာꩻရွဉ်ဒါႏနေ။ ဒါႏ တောဝ်း။ ဒါႏတဒုယိုက အဘွေအကျာꩻ လခင်နဲ့နဝ်ꩻ အဘွေ မဉ်ႏလူႏတမာꩻ လူႏဖေႏကလပ်နဝ်ꩻ တလခင်းယိုခင်းနဝ်ꩻ အလိုႏလူႏနဲ့ လူႏတနဲ့။ အလိုႏလူႏ။ အလိုႏလူႏ။ အလိုႏလူႏ၊ တွမ်ႏရိုꩻမိဉ်ႏ လူႏလဲနဲ့ လူႏတဒုနဲ့။ လူႏဗာႏလဲဉ်း ချေချေအောင်။ လူႏဗာႏလဲဉ်း ချေချေ၊ လူႏသားအာနဲ့ လူႏတောဝ်းသားအာနဲ့။ လူႏတောဝ်းသားအာအောင်။ လူႏတောဝ်းသားအာ၊ တသမ်သားကိုနဝ်ꩻ သားအချူတောင်းအမုံကို ကျန်တဲ့ ကျီꩻပွာꩻရေꩻ ဖေႏကထွာ တထွာတောဝ်းပါကျနဝ်ꩻ တထွာတောဝ်းနဝ်ꩻ တမိဉ်ႏသော့ဆဲင်ဖေႏ အမွိုးရွဉ် အွတ်ချာ မိဉ်ႏသော့ဆဲင်ဖေႏ အဖါရွဉ် အွတ်စူနဝ်ꩻ ယို ကျာꩻချေငါ ကျာꩻချေ မာꩻတမာꩻ တမိဉ်ႏမာꩻကောင်း မာꩻလို့စံ ကအုံငီဒျာႏ မွိုးသီးဖါသီးလမ်းကို ပင်းလဲင် ပင်းလဲင်နဝ်ꩻ လိုꩻခင်တဲ့။ ချီ လိုꩻခင်တဲ့။ ချီ ယိုꩻဖေႏအေးချီတဲ့။ ဖြီး ဘင်းဖော်ဖေႏဗာႏ ချီမာꩻဟာတဲ့။ ဖြီးတဲ့ တန်ပညာႏတဲ့။ ဖြီးတဲ့ တနီꩻ သုမ်ဒါလီဒါတဲ့။ ဖြီးတဲ့ လွန်ဆိုင်တဲ့။ ဖြီး နဝ်ꩻက မင်းထွန်း တွမ်ႏနီကဖေႏချာနေ နီကဖေႏချာနေ မွိုးနီဖါကရိုꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏအဖြီးနဝ်ꩻ အဖြီးသားအာနဲ့ နီဖေႏချာအာနဲ့။ ဖြီး သားအာ အော်။ ယူကျံမွိုး သီးအုံကျံ အွတ်သီးပိုခလဲ မာꩻနေ သီးနဝ်ꩻ ထွာဖေႏလဲပို သီးမွိုး ထွာသီးပို သီးဖါ သီးပိုဘို့နတန် တဲင်ꩻတဲ့ သီးနဝ်ꩻ ဖြာꩻရုပ်ရုပ်ရပ်ရပ် ဖြာꩻတုပ်တုပ်တပ်တပ်ခနာ သီးဖြာꩻရုပ်ရုပ်ရပ်ရပ် တုပ်တုပ်တပ်တပ်တဲ့ သီးပိုမိဉ်ႏဘို့န သီးနဝ်ꩻ သီးမဉ်ႏလနေ ဟောင်းအီ။ မဉ်ႏလတောဝ်း။ တမဉ်ႏလတောဝ်းတဲ့ ဒုနနဝ်ꩻ ကဲခန်ဟောဝ်ဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻ ကိုဘို့န သီးနဝ်ꩻ သီးမဉ်ႏလနေ။ မဉ်ႏလတောဝ်း။ နဝ်ꩻက မိဉ်ႏမဉ်ႏလတောဝ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ သီးနဝ်ꩻ ဖေႏကထွာ မွိုးတောဝ်းနေနဝ်ꩻ ကျာႏနဝ်ꩻ သီးအလိုႏမာꩻနဲ့ မာꩻတနဲ့နဝ်ꩻ။ အလိုႏမာꩻ။ မာꩻတုံတုံငါ မာꩻတုံတုံ မာꩻတုံတုံနဝ်ꩻ နာꩻမာꩻ တဲင်ꩻတဲ့ ဆပ်ဗာႏ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻတရာꩻနဝ်ꩻ နံပါတ် 3 အကျိုꩻတရာꩻနဝ်ꩻ ကျီꩻပွာꩻအောက်စာꩻ ထုံးယိုစု၊ နီမာꩻကျာကောင်း။ ကျီꩻပွာꩻအောက်စာꩻ ထုံးယိုစု။ နံပါတ် 1 နဝ်ꩻ ရန်လဲင်ကို ရန်လဲင်ကို တလဲင်နဝ်ꩻ လွေꩻရာခံႏစာꩻ။ လွေꩻရာခံႏစာꩻ ထေလတ်ဒျာႏ။ ထေလတ် ဒျာႏ။ ကျီꩻပွာꩻအောက်စာꩻ ထုံးယိုစု။ ကျီꩻပွာꩻအောက်စာꩻ ထုံးယိုစု။ လိုꩻခမ်းဖြောဝ်ထန် လိုꩻခမ်း ဖြောဝ်ထန် ခံႏစာꩻခွင့် ခံႏစာꩻခွင့် လပ်ဗာႏ အမန်ႏစု။ လပ်ဗာႏ အမန်ႏစု။ လပ်အကျိုꩻတရာꩻ နံပါတ် 4 အချိုက်သွတ်တပါꩻနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းဖြောဝ်ထန်တဲ့ ဖဝယိုခါ မိဉ်ႏတအုံဗာႏ တောဝ်းသားမိဉ်ႏထဲ့ မဉ်ႏမိဉ်ႏဘင်းတဲ့ လိုꩻကဆပ်ဒါႏ မွိုးကေꩻဇူꩻ ဆပ်အနေကမိုင်နေဟဲနဝ်ꩻ။ လစ်ꩻ၊ လစ်ꩻ။ လီ နံ မတနဲ့ နီနယ်ꩻ မတ အကျိုꩻလစ်ꩻ နယ်ꩻ တရာꩻ နယ်ꩻ အောဝ်ႏ။ နံပါတ် 1 နဝ်ꩻ ဆပ်တွမ်ႏရွဉ်ခမ်း၊ နံပါတ် 2 နဝ်ꩻ ဆပ်တွမ်ႏတရာꩻ၊ နီနဝ်ꩻ မွေးတနယ်ꩻက နဝ်ꩻမတဲင်။ နံပါတ် 4 ယိုနဝ်ꩻ စီꩻပွာꩻဥစ္စာ ထွမ်ႏယိုသွူ၊ လိုꩻခမ်းဖြော်ထန် ခံႏစာꩻခွင်ꩻ လꩻဗာႏအမန်ႏသွူတဲ့။ လꩻဗာႏအမန်ႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ သꩻမဉ်ႏထဲ့ မဲ့မဉ်ႏဘင်းနဝ်ꩻ တွိုႏဘဝဟဝ်တဲ့။ တွိုႏတမုဲင်ꩻဟဝ်နော်။ တွိုႏဘဝဟဝ်၊ တွိုႏဘဝ ဟဝ်။ ခလါက တွိုႏဘဝဟဝ် ယိုခါခါနဝ်ꩻ လိုꩻကသေဒါႏ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ အမဉ်ႏတလမ်းတဲင် အကဲလပ်ဒါႏ ကျိုးထွာပုင်ႏ အံႏဒါႏတဝ်း၊ အဝ်ႏဒါႏတဝ်း၊ ဘီယာတဲ့ အဝ်ႏဒါႏတဝ်း၊ ထီလီတဲ့ ခံ အဝ်ႏဒါႏသီးနဝ်ꩻ တော့ငါ အမွေးတဝ်း ကဒေါ်ဟဝ်ဒါႏသီးတဲ့၊ ဝွေꩻသီး အမျိုꩻကဲနာ်အာနဝ်ꩻ ဒေါ်အဝ်ႏဒါႏတဝ်း၊ ဘီယာ အဝ်ႏဒါႏတဝ်း၊ တမမုဲင်ꩻတဲ့ တမာꩻဒါႏတဝ်းတဲ့။ ဆရာႏတဲ့ နေနေအောင်စီးလူ ခွေꩻ နမတဲ့တဝ်း။ စလုံးစပွဲ လꩻဒါႏ လမ်းသားဟဝ်၊ လမ်းသားဒါႏ၊ လမ်းသားလိမ္မာႏ၊ လမ်းသား ဖြုံဒါႏတဝ်းရွဉ်၊ လမ်းသား ထုံဒါႏရွဉ်၊ လမ်းသား ထုံဒါႏခမ်းရွဉ်၊ အန်တမ်ခမ်းအန်တဲ့။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ တွမ်ႏကတွိုႏဖွား လိုꩻခမ်းနဝ်ꩻ ဘုဘုံဝါ နနဖွါယိုခါနဝ်ꩻ လမ်းသား မဉ်ႏလိမ္မာႏ အဘုံဒါႏတဝ်း၊ အသွဲဒါႏတဝ်း၊ အဆတ်ဒါႏတဝ်း၊ အနက်ဒါႏတဝ်း၊ အလွဉ်ဒါႏတဝ်း၊ အလေဒါႏတဝ်း၊ နဝ်ꩻ ယမ်နယမ်တနေပါ စနော်။ ယမ်အောဝ်ႏ။ မဉ်ႏနဲ့ လိုကိုကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ မဉ်ႏလꩻချင်းကျ လမ်းသားမှာ မူအင်းစုနန်းတဲ့ တန်ချီ တအောဝ်ႏတဝ်းတဲ့။ အဒိုဒါႏ၊ အစုဒါႏ၊ အဝတ်ပတ်ဒါႏ၊ အပချူဒါႏ၊ အမွန်းလမ်းဒါႏ ယပ်ရဖျားနနော်။ အတရီခရင်တာ ဒုံအဒဲန်တဲ့ တဒါႏတဝ်း အဘောသာ။ မွေးအောဝ်ႏ။ သမ်တွိုႏကျန်ငန်း ခဲတွိုႏကျန် ထိုင်း စင်ကာပူ မလေးတဲ့ ကိုယ်ချင်းစာတဝ်း၊ ဖြုံးတဝ်း။ ဒုံအဒဲန်၊ ဒုံအဟန်၊ ဒုံအဒဲန်တဲ့ လꩻအံႏ ဒုံအဟန် ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့။ နီမုဲင်ꩻသီးတော့ ယလဲင်လဲင် ဒုံအိုးကင်းနေ ယူဖန်းတာ ထီလန်နော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ယူကြံဘ မွေးတမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ မဉ်ႏမဲ့မော်ဒါႏနီ လမ်းသားဟဝ်၊ လမ်းသားဒါႏ၊ လမ်းသားလိမ္မာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ မွိုးအောက်က ဖါအောက် ဒုကတွမ်ႏ ဆပ်စကေꩻဇူꩻအာ။ ပမဉ်ႏဆပ် ကေꩻဇူꩻတရာꩻနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းဖြော်ထန် ခလာ သꩻကထဲ့ မဲ့ကဘင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻဘဝ၊ လိုꩻအရသာႏ၊ လိုꩻတလိမ္မာႏ၊ လိုꩻတကြေးကြီး ကရိုꩻနဝ်ꩻ ခံႏစာꩻဗာႏ။ ခံႏစာꩻလွုမ် တကာႏတဝ်း၊ မနေရလို့ သေရတဲ့အခါ မန်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ပမဉ်ႏတအောဝ်ႏဗာႏတဝ်း၊ သꩻမဉ်ႏထဲ့ မဲ့မဉ်ႏဘင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ တွိုႏလွေꩻဘဝဟဝ်၊ တွိုႏလွေꩻမုဲင်ꩻကိုနော်။ တွိုႏလွေꩻဘဝဟဝ်။ ဘဝဟဝ် ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းဘုံႏ စတဲ့ အခမ်းဘုံႏနဝ်ꩻ ခင်ႏလမ်းဟဝ် တွိုႏလွေꩻ ယမ်နဲ့ယမ်တနေနော်။ ယမ်အောဝ်ႏ။ နမရလညံ ဗွေႏကျောင်ꩻအာ လွေꩻရာႏ ချမ်ꩻသာႏ၊ လွေꩻရာႏ ချမ်ꩻသာႏ၊ ထေလတ်ဒျာႏ၊ ထေလတ် ဒျာႏ၊ စီꩻပွာꩻဥစ္စာ ထွမ်ႏယိုသွူ၊ စီꩻပွာꩻ ဥစ္စာ ထွမ်ႏယိုသွူ၊ လိုꩻခမ်းဖြော်ထန်၊ လိုꩻခမ်း ဖြော်ထန်၊ ခံႏစာꩻခွင်ꩻ၊ ခံႏစာꩻ ခံႏစာꩻခွင်ꩻ၊ လꩻဗာႏ အမန်ႏသွူ။ လꩻဗာႏ အမန်ႏသွူ။ ရကစုကျွန်မ အကျိုꩻတရာꩻ လစ်ꩻပါꩻနော်။ လွေꩻရာႏ ချမ်ꩻသာႏ၊ ထေလတ် ထေလတ်ဒျာႏ၊ စီꩻပွာꩻဥစ္စာ ထွမ်ႏယိုသွူ၊ လိုꩻခမ်းဖြော်ထန်၊ လꩻဗာႏ အမန်ႏ လꩻဗာႏ အမန်ႏသွူ။ တမုဲင်ꩻပါꩻနော်။ လစ်ꩻပါꩻ အောဝ်ႏ။ လစ်ꩻပါꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻတရာꩻ၊ အကျိုꩻတရာꩻ၊ တမုဲင်ꩻတရာꩻကို အကျိုꩻတရာꩻ။ တမုဲင်ꩻ အကျိုꩻတရာꩻ။ ဆပ်မွိုးဖါ ဆပ်မွိုးဖါ ကေꩻဇူꩻ အကျိုꩻတရာꩻ အောဝ်ႏ။ မွေးသွူ၊ ဆပ်မွိုးဖါနဝ်ꩻ အနယ်ꩻ အောဝ်ႏခမုဲင်ꩻနယ်ꩻ။ နီနယ်ꩻ အောဝ်ႏ။ နီနယ်ꩻနဝ်ꩻ နံပါတ် 1 နဝ်ꩻ ဆပ်တွမ်ႏရွဉ်ခမ်း ပစ္စည်း၊ အမဉ်ႏအလိုႏကွန်က၊ အမဉ်ႏအလိုႏဒါႏ ပချန်ချိုင်၊ အမဉ်ႏအလိုႏဒါႏ အမျိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏဗာႏ၊ လှူႏဗာႏ၊ တန်ꩻဗာႏ၊ အမဉ်ႏလိုႏဒါႏ အံႏအဝ်ႏဒိုဒါႏတဲ့ လှူႏဗာႏ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တနယ်ꩻနော်။ ယင်းတနယ်ꩻနဝ်ꩻ အသီလ၊ အသဒ္ဓါႏတရာꩻ၊ အတလှူႏ အတတန်ꩻ၊ အပညာႏဖုံႏ အမဉ်ႏချေနဝ်ꩻတဲ့ ဖိကအောက်နဝ်ꩻ မာꩻဖေႏဗာႏ၊ မွန်းဖေႏဗာႏ။ ခမုဲင်ꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ။ နီမျိုꩻ အောဝ်ႏ။ နဝ်ꩻမတဲင် ဟန်ႏစာဟာ ဗွေႏကျောင်ꩻသီး တရာꩻကတွိုႏချင်နဝ်ꩻ မဉ်နေမုဲင်ꩻ ကေꩻဇူꩻ မွိုးဖါ လိုႏဆပ်ချာ။ ဟံႏသꩻဟာႏနဝ်ꩻတရာꩻ လိုꩻတကာႏကထွာဒါႏ နင်ႏသထေရီနဝ်ꩻ အဖြာꩻမယိုနောဝ်ꩻ။ ယိုဖျာႏ။ မွေးစွဉ်ႏ နင်ႏသထေရီ၊ မွေးစွဉ်ႏ နင်ႏသထေရီ။ တဲချင်စနီယိုမငါ တဲယိုခါ မလွေꩻကောပုကျွန် အာရုံပြု မွိုးသီးကေꩻဇူꩻ အဖါသီးကေꩻဇူꩻတရာꩻတဲင် နီတောမ်ႏ အနေဟောက် အနေချ၊ အနေဟောက်ယို ဖိကလာ အနေချယို ထူစဝင်တဲင် မွိုးအောဝ်ႏနီဒုံကခါ ဖါအောဝ်ႏနီဒုံကတွင် နီတောမ်ႏ ဓမ္မရတ် ပီးကြီး ဥစ္စာရတနာ ထုကထုကတဒေါ့ꩻတဲင်နဝ်ꩻ နီတောမ်ႏတရာꩻ သဒ္ဓါ၊ သီလ၊ သဒ္ဓါ၊ သီလ၊ စာဂ၊ ပညာတရာꩻယိုဖုံႏတဲင်နဝ်ꩻ ဆပ်စဝင် ကေꩻဇူꩻတရာꩻတဲင် ကဆပ်ဒါႏအတွိုင်ႏ လွေꩻရာခမ်းသား ဖေႏလဒျာႏ။ စီးပွားဥစ္စာထုံးယိုစု လိုꩻခမ်းဖြောင်းထင်ႏ ခမ်းသားခွင်ꩻ လဗာႏအမှန်စု ကရိုဒါႏ အကျိုꩻတန်တရာꩻဖုံႏယို ကျွံဖြာꩻဖြာꩻလာစဝင်တဲင် ကလဒါႏအတွိုင်ႏ ဒါနအကျိုꩻတရာꩻ မထွာတဲင် ကျွံလမ်ကျွံပါ ကျွံဖြာꩻကျွံဖြာꩻ ဖိကဖြေဖိခါဖိခမ်းသား၊ သီလအကျိုꩻတရာꩻ မထွာတဲင် ဖိကမော့ꩻဗာႏမွုန်းဘေး ဖိကမော့ꩻဗာႏမွုန်းရန် ဖိကမော့ꩻဗာႏမွုန်းတောဝ်း တဒုက္ခ ထာꩻပင်ပန်း ဖိကမော့ꩻဗာႏမွုန်းတောဝ်း ရောဂါဖုံႏတဲင် နီတကာမူကိုစီ စက်တူကျိုးချွာလိုꩻရာ ဆန္ဒ ဖိကပဲဝါစေ။ အနဝ်ꩻတဲင် သမထ ဝိပဿနာ အနီတန်သ ဖျားတရာꩻယို မထွာတဲင် သေရုပ်သေနာမ် ရုပ်အခန်း နာမ်တရာꩻယို ကသေဒါႏအတွိုင်ႏ ကြိုးစားကံကျဲ ရှုမှတ် ဝိပဿနာတရာꩻတဲင် ရှုမှတ်ဒါႏအတွိုင်ႏ မဂ်တရာꩻ ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန် ခမ်းသား ယိုꩻယိုꩻသာသာ ယဖိနီကဖြောင်းကဗာႏ ကလဗာႏဝင်ကုနေ။ ကေꩻဇူꩻဆပ်ချာ ကေꩻဇူꩻမွိုးဖါ လိုႏဆပ်ချာ တရာꩻဒေသနာယို ကနာႏဗာႏ ဓမ္မဿဝနံ ကျောင်ꩻတရာꩻ ပနာပရိသတ်အပေါင်း အွန်လိုင်း တရာꩻနာပရိသတ်သီးယ လိုꩻအာတဖုံႏ အာလုံးတဲင်ဝေ။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ ဆပ် တမိုင်နောဝ်ꩻ တမိုင် ဝေအမျှ ရလန် ဗွေႏချောင်းနောဝ်ꩻ အမျှ။ ဣဒံ မေ ပုညံ။ ဣဒံ မေ ပုညံ။ နိဗ္ဗာနဿ နိဗ္ဗာနဿ ပစ္စယော ပစ္စယော ဟောတု။ အကျိုꩻ ဤမျှ ဝေဖန် ကုသိုလ်။ အကျိုꩻ ဤမျှ ဝေဖန် ကုသိုလ်။ မွိုးဖါ ဆရာ ဝေဗာႏအန်ဟို။ မွိုး ဖါ ဆရာ ဝေဗာႏအန်ဟို။ 31 ဒုံ အာလုံး လိုꩻလို။ 31 ဒုံ အာလုံး လိုꩻလို။ သာဓုလွာ ဝေမျှ နီကုသိုလ်။ သာဓုလွာ ဝေမျှ နီကုသိုလ်။ ယင်းတလဲင်ႏငါ လောလောယင်း ဗွေႏစံးနောဝ်ꩻ။ အကျိုꩻ ဤမျှ ဝေဖန် ကုသိုလ်။ အကျိုꩻ ဤမျှ ဝေဖန် ကုသိုလ်။ မွိုးဖါ ဆရာ ဝေဗာႏအန်ဟို။ မွိုးဖါ ဆရာ ဝေဗာႏအန်ဟို။ 31 ဒုံ အာလုံး လိုꩻလို။ 31 ဒုံ အာလုံး လိုꩻလို။ သာဓုလွာ ဝေမျှ နီကုသိုလ်။ သာဓုလွာ ဝေ မျှ နီကုသိုလ်။ သာဓု သွံလဲင်ႏငါ။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ သွံလဲင်ႏမွဲ တူတူတာစ ကုသိုလ်ယိုနောဝ်ꩻ ဗွီစီအို။ တူတူတာ စ ကုသိုလ်ယိုနောဝ်ꩻ ဗွီစီအို။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ တူတူတာစ ကုသိုလ်ယိုနောဝ်ꩻ ဗွီစီအို။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ တူတူတာ စ ကုသိုလ်ယိုနောဝ်ꩻ ဗွီစီအို။ သာဓု၊ သာဓု။ ဝေ့ꩻစွို ကကောက် ထွန်းစံ ခမ်းသား ကျွံနရာနောဝ်ꩻ။ ခရစ်ခရါ ခမ်းသား အောဝ်ႏမီး ထင်ႏတူနောဝ်ꩻ။